อดีตจะหมดจด อนาคตจะสดใส ต้องแก้ไขที่ปัจจุบัน ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็น สรณะตี้ปึ้ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุต๋นจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนอ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า อยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮือน บ่ายยามแลงวันนี้ก็หมุนคลื่นเปิดวิทยุ มาฟังรายการสาระธรรมยามแลง ยามบ่าย ซึ่งตามปกตินั้นก็จะเป็นรายการอู้จ๋าภาษาธรรมพ่องเอ้ยเนาะ สาระธรรมยามค่ำ ยามแลง ซึ่งก็เป็นรายการของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นจะมาเข้ารายการดำเนินรายการ มาอู้มาจ๋ากับศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่ก็เนื่องจากว่าต๋อนนี้เปิ้นก็ติดภารกิจ ศาสนกิจ ไปทำสามีจิกรรมสุมาคารวะพระมหาเถรานุเถ ระปู๊นในเจียงใหม่เนาะ วัดพระสิงห์หลวง ก็ปิ๊กมาบ่ตันเนาะ ตุ๊ลุงก็เปิ้นไลน์มาบอกว่ามอบหมายถวายเวลา ตุ๊ลุงดำเนินรายการไปก่อนเด้ออี้นะ ตุ๊ลุงก็มาเข้ารายการนั่งอู้นั่งจ๋า กับป้อออกแม่ออกศรัทธา ตามปกตินี่เปิ้นจะมากั๋นสองต๋นก่อนเด้อ ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม เป๋นผู้ตี้ดำเนินรายการ แล้วก็จะมีผู้ร่วมรายการ พระครูสุเมธธรรมเสวี อันเป๋นเจ้าคณะตำบลดอยหล่อ เขต 1 เจ้าอาวาสวัดปากตางสามัคคี ม่อนฤๅษีโด เปิ้นจะมาอู้มาจ๋ากั๋น ถามปัญหาก้า ตอบปัญหาก้าอี้นะ โอ้ ก็จะเป๋นสีสัน เป๋นคนตี้ว่าคนเฒ่านิยมชมชอบ คนหนุ่มคนกำก็ต๋าม ก็จะโทรถามปัญหาต่างๆ เนาะ แต่ว่าก๋างวรรษา ซำเตื่อเปิ้นไปปู๊น เปิ้นเป๋น เจ้าคณะพระครู ก็ไปสุมาคารวะเอ้ยเนาะ ตุ๊ลุงอยู่วัด คนเฒ่าเฝ้าวัดไป อ้าว มาปบมาปะกั๋นวันนี้ก็เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุก่อนเนอ ขอบคุณน้องเจเจตวย ตัดสัญญาณมาหื้อตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็นำเข้ารายการ ก็คอมของเปิ้นก็บ่เกย แต่ว่าเตอหน้าดังแฮงพ่องก้า เบาก้า เสียงเบาเสียงดังจะหื้อก็ น้องเจเจเปิ้นจะควบคุมอยู่ตังลุ่มปู๊น แล้วเปิ้นจะรีโมทเข้ามา เป๋นกำเป๋นกำเอกอะ ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ 15 ถึง 17 นาฬิกา คือบ่าย 3 โมงถึง 5 โมง ดังต่อไปนี้เนอ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ คณะสงฆ์เนาะ อำเภอฝาง ก็ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอ อำเภอฝางก็ฟังกั๋นหลวงหลาย ไชยปราการ แม่อาย ก็ฟังกั๋นนักกั๋นหลายอยู่เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ดังครอบคลุมไปไกลเถิงปู๊นน่ะ หล่ายแม่น้ำกกปู๊นนะ ดอยลางปู๊นนี่โด เปิ้นว่านะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอ องค์หลวงในเมืองนะ โอ้ โตคลื่นนี้ไปไกล FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ อันนี้คลื่นไปไกล แม่ข่ายใหญ่เฮานะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มปู๊น FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนอ พี่น้องแม่แจ่มก็ฟังกันหลาย แต่เปิ้นบ่โทรมาบ่ได้ ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอสันป่าตอง ครอบคลุมมาถึงจอมตองพี้เนอ ศรัทธา ตอนกลางวีกลางวันนี่ต้องไปหมุนหาเนอ ห้วยตองสัก เปิ้นปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงปู๊น 6 โมงก็น้องเจเจก็เปิด อันนี้นำสัญญาณเข้ามา กลางวีกลางวันนี่ก็ดักแซบบ่เนอ แต่ต้องหมุนคลื่นไปหาบ้านทุ่งเรดิโอปู๊นเนอ อันนี้ไปครอบคลุมไปถึงป่าซาง อำเภอเมืองบางส่วน หละปูนปู๊นนะ มาตังดอยหล่อก็มาตังแม่วาง จอมตองนะ โพดไปปู๊นน่ะ บ้านโฮ่งลงลี้ปู๊นนะ ขอบคุณสถานีวิทยุวัดบุญญาวาสวิหารเน้อ คณะสงฆ์ อันนี้วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็คลื่นไปไกล ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ดีเจ ที่เปิ้นได้รับผิดชอบเกาะกล้องสัญญาณนี่ไป สู่ต้านผู้ฟังที่อยู่กันตังบ้านตังจองตังหอตังเฮินกันนี่นะเนาะ อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ ถ้าว่าเปิ้นมีสัญญาณฮับ หรือว่าเปิ้นมีตังคลื่นฮับนี่นะ ก็ฟังกันไป ก็เฉพาะกับวันนี้เป๋นวันปุธอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็เป๋นวันปุธ ซึ่งก็เป๋นวันของอาจารย์พระครู แล้วก็ปอดีเปิ้นอยู่อิ้มได้เนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็เลยมานำเข้ารายการ อันใดที่มันบ่ถูกบ่แม่นก็ถามน้องเจเจ เปิ้นก็จะแป๋งหื้อนี่นะ อันนี้มันของใหม่ เปิ้นได้ยืมเปิ้นมานี่ ของเฮานี่ซ่อมอยู่นะ เข้าอู่ เข้าอู่ มันก็เหมือนกับคนเฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ใจ๊เปิ้นเตื้อก็วันค่ำ วันค่ำ หยังก็ต๋ามว่ารถราเนาะ เครื่องยนต์กลไก เฮาใจ๊มันมาตึงวันตึงวัน มันก็หลุก็ปังไป ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องพ่อง ผ่อยางมันพ่อง เอ้นะ ผ่อหยังพ่องหลายอย่าง โอ้ กันได้รถรานี่ก็เครื่องยนต์กลไกต้องใจ๊น้ำมัน เหมือนกับสังขารร่างกายของเฮาเนี่ยเนาะ เฮาใจ๊มันมาเมิน มันก็เริ่มมีอาการนี่กะเนาะ 50 60 ก็ โอ้ ร่างกายก็ มันก็ฮู้มีฮู้มอ มา ในคนเฒ่าเปิ้นว่านะ ฮู้มีฮู้มอมา อันที่เกยเจ็บก็เจ็บปวดมา เอ้กะ อันที่ว่ามันมั่นคง ก็หล่อนก็คอนไป เหมือนเขี้ยว ทันตะเขี้ยว เหมือนกับต๋า สายต๋าเฮาก็ฝ้าฟางไป หูเกยฟังถนัดถนี่ ก็เลยบ่ค่อยได้ยิน มันก็หูมันก็ตึงไป ผมหูมันก็ขาวไป เอี้ยเนาะ ศรัทธา หัวเข่าแข้งขา มันก็น้ำมันไขข้อมันก็เสื่อมไป เป๋นธรรมดา แต่ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ตุ๊ลุงก็เลยน้อมนำเอาคติธรรมของคนดอยนกยูงหลวงพ่อเน้อ อันนี้ก็เข้าท่าดี ก็เกี่ยวกับสอนกับท่าน สว เฮาเนี่ยนะ ว่าตุ๊ลุงว่าไผอะนะ เลย 60 ไปว่าขึ้นแท่นเป๋น สว หมดละเนาะ วัยชรา เปิ้นจะถามกันตัดตอบกันนี่นะ เป๋นจะใด เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเล่าหื้อฟังเนาะ เปิ้นถามว่าวัยชรา วัยเฒ่า วัยแก่ ควรดูแลตัวเองอย่างใดพ่องนี่นะ เนี่ย โอ้ย เฮาเฒ่านี่ก็ผ่อกอยดูแล ไปแต่เจ็บได้ไหม เปิ้นก็ตอบว่า ถ้าหากว่าเฮา หื้อคุณพึ่งตัวเองแบบวันต่อวันเนี่ย ลุงเอ้ย ปึ้งตัวเก่าตัวเองวันต่อวันเน้อ เปลี่ยนไปใจ๊ชีวิตในลักษณะที่ปึ้งตัวเองได้ 100 เปอร์เซ็นต์ดู ตั้งแต่วันนี้นะ ต้องจ้วยตัวเอง ปึ้งตัวเองได้ แล้วก็อาหารก๋านกิ๋น กินอาหารที่มีพืชเป็นหลักเนอะ ของเขียวนะลุงเนอะ มีพืชเป็นหลัก แล้วก็ไขมันต่ำ ต่ำไว้เนาะ ไข มันต่ำ ก็จะไปกินมันล้ำไปลุงเอ้ย แคบมันก้าสังก้าเนี่ย เปิ้นจ่าวเปิ้นจืนเนี่ยละเหียพ่องเน้อ กินผักไม้ไส้เคือนะ ผักแคบก้า จอผักปังก้าเนี่ย มันของเขียวลูก มันกืนม่อ มันมื่นน่ะเนาะ จะกินจอผักกาดก็ปราศจากของจ่าวของจืนพ่องเนาะ แต่ความจริงมันก็ลำด้วยกันนะ ตุ๊ลุงก็มักอยู่พ่องอ่ะ แล้วมันก็ยำเตาของขมเถอะ ออกกำลังกายทุกวันว่ะลุงเอ้ย ออกกำลังกายก็จะปั่นจักรยานอากาศเนาะ คือนอนหงายก็ปั่นจักรยานบนอากาศนี่นะ คือหมายความว่า อยู่ในที่นอนก็ทำได้นะ จัดการความเครียด โดยหัดวางความคิดลบๆ ทิ้งไปเหวอะนะ นอนหลับหื้อดี หื้อได้ดี โดยบ่ต้องใจ๊ยา นี่ศรัทธา หื้อใจอยู่กับธรรมชาติ เนี่ย อันเนี่ยเปิ้นว่า ศรัทธา กันเฮานอนบ่หลับมันปึ้งยาแล้ว ลงคืนละในฟัง โอ้ เผยแม่มาเปิดเนี่ย พอ 5 โมงอะตุ๊นะมากินยานะ ก็เซ็นยาเหมือนกันโลดอะ คันกินก็มานอนบ่หลับ เอาก่อนเปียง ถ้ามันบ่หลับก็กินยาไปเนาะ เกลี้ยกล่อมไป ก็แนะนำว่าจะไปเครียดเนอะ ศรัทธาเนาะ ความเครียดก็ โรคความเครียดมันมีนักนะ ความจริงนี่ก็มันจะเกิดอย่างใด มันเครียด มันเครียดไปเองนะ กันไผปลงวางความเครียดได้นะ มันก็จะหายหมดอะ บ่ว่าจะเป็นอันโรคซึมเศร้าก้ำสังกาเนี่ย มันก็มาใก้เฮาละเนาะ ก็คือร่าเริงนะลุงเนอะ ฮ้องเพลงได้ก็ฮ้องไปเนาะ จ้อยซอไป มีความร่าเริงว่าคุณหมอเปิ้นว่านะ มีความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส อู้ม่วนจาหวานกับเปิ้นบ้าน พี่น้องจาวบ้านลูกหลานเอ้ยนะ ปิยวาจา กันถ้าเฮาหน้า เฮาอยู่ที่ไหน อยู่กระจอกกระแจงดำอุ่มจานั่นเนี่ย เปิ้นว่าเนี่ย ความเหงาเศร้าสอยมันมาเยือนเนอะ อันนั้นก็ออกลาออกเริงให้พองเนาะ เตียวสอดบ้านสอดจ้อง ออกกำลังไป จัดการความเครียด โดยหัดวาง ปลงวางให้พอง ความคิดลบๆ ทิ้งไป หื้อนอนหลับได้โดยที่ไม่ใช้ยา นี่ ใจ๊ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ตากแดดเด้อ พองว่าดู ขุดดิน ฟันหญ้า ปลูกเก๊าไม้ดู อันนี้ก็เป็นการออกกำลังเนอะลุงเนอะ แล้วก็ใส่ใจที่จะฝึกฝนทำกิจวัตรที่สำคัญ อันนี้เปิ้นวงเล็บเป็นตัวต่างประเทศ ตุ๊ลุงอ่านบ่ได้เนอะ มีเจ็ดอย่างเลย มีเจ็ดอย่าง แล้วก็กิจวัตรจ๋ำเป๋น อันนี้เป็นตัวต่างประเทศ ตุ๊ลุงอ่านได้ตัว แถมห้าอย่างดู กิจวัตรแถมห้าอย่าง แล้วก็กิจวัตรแถมห้าอย่างนี่นะ การฝึกฝนกิจวัตรสำคัญห้าอย่าง แล้วก็กิจวัตรที่จ๋ำเป๋นแถมห้าอย่าง หื้อได้โดยตัวเอง หื้อได้นานจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต นี่ ก็เดี๋ยวจะว่าหื้อฟังว่ากิจวัตรอันสำคัญเจ็ดอย่าง แล้วก็ได้แก่หยังพอง ข้อที่หนึ่งเนอะลุงเนอะ อยู่คนเดียวได้ หมายความว่า ทนเหงาได้ เนี่ย จะไปเหงาเศร้าสอย อยู่คนเดียวได้ลุงเอ้ย จะแปลว่า หมายความว่า ทนเหงาได้ ก็ไปยากหยัง วิทยุน้อยเฮามี ก็เปิดฟังธรรมะไปลอ นะ มันตึงเหงาหงอยไปหยัง อยู่คนเดียว ก็ฟังนำฟังธรรม พักบันเทิงก็ฟังนำฟังเพลง ฟังเพลงไป ค่าวจ้อยค่าวซอ เบิดเดอเมลุ ในวิทยุอะ มันตึงบ่งอมบ่เหงาเนอะลุงเนอะ อยู่คนเดียวเปลี่ยวกาย บ่ใจ้ อยู่คนเดียวได้ หมายความว่าทนเหงาได้ นี่ ข้อที่หนึ่งนะ ต่อไปนี่เป๋นข้อที่สอง ข้อที่สองก็หมายถึงว่า ขนส่งตัวเองได้ หมายความว่า เช่น ถีบจักรยานได้ เนี่ย ปั่นรถถีบได้ ขี่รถถีบไปไหนมาไหนได้ ขับรถได้ดู หรือว่าไปขึ้นรถเมล์ได้ เนี่ย โดยเตียวไปนะ เตียวไปขึ้นรถเมล์ที่นั้นได้ อันนี้ก็เป็นข้อที่สอง ออกกำลังกายโดยการ ถีบรถถีบนะ ถีบรถหรือว่าขับรถเครื่อง รถเนี่ยนะ แล้วก็ไปขึ้นรถเมล์ได้นะ ข้อที่สาม กินอาหารเองได้ เนี่ย โอ้ ลุงเอ้ย ไปให้ไผมาป้อน มันจะเหมือนเฮากินคนเดียว ซ้ำเติมเนี่ย เฮากินคนเดียวนี่นะ กันข้าวตำหมดปากแล้วเฮาเติมหัวแล้วนี่ กำข้าวที่สองเข้าไปทำแล้ว เข้าไปทำแล้ว แล้วก็กันว่ามันอิ่มเฮาก็ยั้ง ก็เวลาเปิ้นเอาจ้อนนะ อ้าปาก อ้า อ้าม อ้ามไว้นะ พอเติมมันหมดปากแล้วก็ยิ้มหัวใส่ เอาลูกที่สองมาลอยอ่ะ อันนี้เฮาก็บ่เกยว่าไผจะสอนสักเตื้อ กินอาหารเองได้นะลุงเด้อ ไปหื้อเปิ้นได้ป้อน ข้อที่สี่ ช้อปปิ้งเองได้ เอ๊ะ ช้อปปิ้งนี่แปลว่าหยัง ตุ๊ลุงก็บ่ฮู้ ช้อปปิ้งเนี่ย ปิ้งจิ๊นเนี่ย นี่มันใจ้ก้า ช้อปปิ้งเนี่ย ไปแอ่วนะเนาะ ไปตีกอล์ฟก้า ข้อที่ห้าไปเลย บริหารที่ถูกตัวเองได้นะ เช่น ปัดกวาด เช็ดถู เนี่ย บริหารอะได้ เยอะได้ดูโล อยู่ได้อะ แล้วก็ปฏิบัติปัดโปเช็ดกวาดนะ ล้างถ้วยล้างจ้อนไปก็ถือเป็นออกกำลังกาย สมาธิเคลื่อนไหวโลนะ สมาธิเคลื่อนไหว พอตุ๊เจ้าเขาไปไง เปิ้นยังมีเป็นชุดเป็นชุด ตุ๊เจ้าเขาก็มี บริหารที่ถูกตัว อยู่กับตัวเองได้นะลุงเนอะ เช่น กวาดก้า กวาด ปัด กวาด วัด เช็ดถู เนี่ย อ้าว ข้อที่หก บริหารยาตัวเองได้ นี่ บริหารยาตัวเองได้ก็คือหมายความว่า กินยาเนี่ย ไปกินยาผิดซองนะลุงเนอะ ยาอันนี้เป็นยาความดันลุงนี่ อันนี้เป็นยาไขมัน อันนี้เป็นยาไทรอยด์ มันต้องผ่อถูกอย่างนะ เออ อย่างยามเจ๊ากิ๋นข้าวงายแล้วต้องกินไปเลยทันที คือหยัง ยาความดันนะ ความดันกินไปเลย ก่อนนอนนะกินยาหยัง ยาไขมัน เพราะตุ๊ลุงกินเป็นประจำ หมอเปิ้นเอาปันเนี่ย เออ หมอเปิ้นเอาหื้อ กินไปเต๊อะตุ๊ลุง เปิ้นเอาหื้อ กินไปเต๊อะ ถ้ามีก็มาเอาแถมเนี่ย มันจะได้ซื้อ หมอก็ว่าถูกว่าได้ ก็กินไปเนาะ เนาะ เอ้า กินบริหารยาตัวเองได้ แล้วข้อที่เจ็ดเนาะ บริหารเงินของตัวเองได้ นี่ บริหารเงินของตัวเองได้ สตางค์เนี่ย ลุงเอ้ย อย่างเฮาเฒ่าแก่แหล่หม่อนมาแล้วเนี่ย ก็เฮาก็กินเงินเดือนเนาะ เบี้ยยังชีพ เก็บไว้พ่อง เก็บไว้กับเนื้อกับตัว แล้วก็จะไปเอาไปป้อนลูกป้อนหลานนั้นไป เก็บไว้ เวลาว่าเฮาซื้อหยูกซื้อยาก้าเนี่ย เปิ้นไปกินไปตานตี้หั้นตี้นี่ เปิ้นจะไปตานตี้ปุ้นเลยนะ ก็เอาไป สงบประมาณไว้สัก 2 เดือนนี่จับเอาเนาะ บั้นปลายเนี่ย เจ้าอันนั้นก็ผ่อนให้ผ่อนได้ลุงเนอะ อันนั้นผ่อนให้ผ่อนเนอะ หยังตุ๊ ก็อันนั้นนะก้า มันสัง ก็วันที่ 1 กับ 16 นะก้า ผ่อนได้บ่ อีแม่มันจะซื้อหนังอ่ะ ซื้อได้กำ 3 บาท เออ มันแต่ก่อนเป็นหยังอ่ะ อันนี้ผ่านไปเนอะ อันนี้เรียกว่า กิจวัตรสำคัญเจ็ดอย่างเนอะ ได้แก่หยังพ่อง มีห้าอย่างนะ คืออยู่คนเดียวได้ หมายถึงว่ามีความทนเหงาได้ หนึ่งนะ สอง ขนตัวเองได้ เช่น ถีบรถ ขึ้นรถ ขับรถ หรือว่าไปขึ้นรถเมล์ได้ สาม ทำอาหารเองได้ นี่ ทำอาหารกินคนเดียวได้นะ สี่ ช้อปปิ้งเองได้ ห้า บริหารที่อยู่ตัวเองได้ เช่น ปัดกวาดเช็ดถูนะ หก บริหารยาตัวเองได้ เจ็ด บริหารเงินของตัวเองได้ อันนี้มีเจ็ดอย่างนะ ต่อ ไปนี่มีแถมห้าอย่างเนอะลุงเนอะ ส่วนกิจวัตรจำเป็นห้าอย่าง ได้แก่หยังพ่อง หนึ่ง อาบน้ำแปรงฟันเองได้ นี่ อาบน้ำคนเดียวได้เหรอลุง อาบน้ำตัวเอง แปรงฟันตัวเองได้ อย่างแปรงฟันเนี่ยเนาะ เฮาแต่แปรงคนเดียวได้ กันหื้อคนอื่นมาแปรงเนี่ยมันจะแตดเขี้ยวเฮาเนาะ เอามันแต่กะจับไว้กะ ข้อที่สอง แต่งตัวสวมเสื้อผ้าได้เอง นี่ กันละลุง กันป้อจายเฮา กันจะนุ่งเตี่ยวนะ อยู่ใกล้ๆ ฝาหน่อยเนอะ เออ มันขี้ล้มนะ มันขี้โก่นนะ เออ เอาก้นอิงฝาหน่อยนึงนะ ยกแข้งยกขาใส่ นุ่งเตี่ยว ข้อที่สาม กินเองได้ กินข้าวคนเดียวได้นะลุงเนอะ นะ กินข้าวตัวเองได้ คือตักข้าวใส่ปากได้ โอ้ ขอจะไปเจ็บไปไหม้นะลุงเนอะ ฮักษาธาตุขันธ์ไว้ดีๆ ข้อที่สี่ แปลว่าถ่ายหนักถ่ายเบาตัวเองได้ นี่ กันเฮาเข้าห้องน้ำก็เข้าได้นะ คือทำกิจจะ ทำธุระส่วนตัวเองได้ นี่นะ โดยไม่ต้องว่าใผที่เข้าไปนะ ข้อที่ห้า เดินเหินเองได้ ดู โอ้โห เตียวไปไหนมาไหนได้ คือจ้วยเหลือตัวเองได้ บ่ได้เป็น ตี้อันปึ้งของใผเอ้ยนะ ปึ้งตัวเองได้ กิจวัตรจำนวนห้าอย่างนี้ หากทำบ่ได้แม้แต่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็หมายความว่า โอ้ ก็จะลำบากหน่อยเนอะ นี่นะ แต่ลำบากหน่อย ก็ไปตามนั้นเนาะ นะ และก็มันจะ ไปจบที่คนเลี้ยง คนปุ้นเนาะ เนาะ เป็นการลูกหลานพ่องก็เป็นอย่างนั้นลุงเนาะ อันนี้ก็จบลงไปเนอะ ขอบคุณคนดอยนกยูง คนดอยนกยูงในเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูสันติเจ ติยากร หลวงพ่อเฮาเนาะ เจ้าคณะตำบลจาววัด วัดเกตการามนะ ในกำเวียงเชียงใหม่เนอะ เปิ้นก็ โอ้ อันนี้ก็เป็นธรรมทานนะลุงเนอะ เป็นธรรมทานให้กับ สว. เฮาทั้งหลาย ได้ฮู้ได้ยินได้ฟังกันไปก็ปฏิบัติไปตามนั้น ฮักษา เนอะ ฮักษาธาตุขันธ์เฮาดีๆ ไปได้ล้มไปได้ป่วย ขออย่าเจ็บอย่าจน อยู่กับลูกกับหลานไปเมินๆ นะ ฮักษาดูแลตัวเองตัวเก่าหื้อดี โดยเฉพาะก็ปัจจัยเงินทองก็หื้อไว้ มีไว้กับเนื้อกับตัวพ่องนะ เวลาว่าเฮาเจ็บป่วยเมื่อยไข้ยามเฒ่ายามแก่เนี่ย ดูแลลูกหลานก็จำเป็นจะต้องไปยุกไปยา ไปโฮงยุกโฮงยา เขาก็จะมาพอกคอยดูแลเฮา เป็นการลดค่าน้ำมันเขาพ่องอีกอะนะ เพราะว่าขอนมีเห็ดระวังนะเอ้ย ขอนมีเห็ดเป็ดมีไข่นี่ก็นักแก่นะสะทาเนาะ อันนั้นก็กันไผอยู่ในลักษณะแบบนี้ มีลูกมีหลาน ตุ๊ลุงขอเป็นกำลังอกกำลังใจเหอะเนอะ ก็มันเป็นธรรมดาไปตามลิขิตเนาะ พรหมลิขิตมาอย่างอี้นะ กรรม ไปตามกรรม เอาแถมอย่างหนึ่งเนาะ ตั้งอู้เลิงป้าวตามกรรม ผลไม้เทวดา ไอ้ของคนดอยนกยูงเหมือนกันนะ เอาก็เก็บหันหน่อยนิดหน่อยลงเอ้ย ชับเตอก็เอาธรรมมาเทศน์พ่อง เอาธรรมมาเทศนาพ่องนี่นะ พูกนี่ก็ยังมีอย่างเดียวนะ เดี๋ยวพูกเจ้าละออกอ่ะ ตี 3 ต้องค้นคว้า ตุ๊ลุงในพิษนะ ค้นคว้าดู จะต้องทำการบ้าน เอามานำเสนอ ศรัทธาได้ฟังกัน มานำเสนอพูกเจ้านี่ แต่กึดไปกึดมา เดี๋ยวยังมาอู้มาจากับศรัทธาญาติโยมจะอี้นะ ป้นไปเป็นวันเป็นวันนะเนาะ เก่าพ่องใหม่พ่อง ซ้ำกันไปซ้ำกันมาก็บ่เป็นหยังอะโลเนาะ นิทงนิทานก็มี ก็ตุ๊ก็ธรรมมีหันมีปอเลอะปอเต๋อ ยังมาเตศน์ก็เตศน์นะเนาะ ก็เดี๋ยวจะเตศน์หื้อฟังนะ ชั่วโมงที่สองก็จะเตศน์หื้อฟังอยู่ เตศน์น้ำเตศน์ธรรมไป เล่าเรื่องบักเก่าไปพ่องสังพ่องเอี้ยเนาะ หื้อศรัทธาได้ฟังกัน แก้งอมแก้เหงากันไป ความจริงเมื่อตอนกลางวีกลางวันเมื่อแลงอี้นี่ คนฟังก็ตึงบ่ปอนักบ่ปอหลาย เปิ้นก็ไปการไปงานกันเนาะ ไปทำมาหากินหาเลี้ยงชีพกันไป เป็นวันเป็นวันไป ก็จะหลงเหลือไว้ว่าก็คน สว. อย่างเฮาเนี่ย ลุงเอ้ย บ่ได้ไปไหน ลุงก็เฝ้าวัด ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังนะศรัทธา จะอู้เรื่อง ป้าวเนาะ ก็เดี๋ยวจะเข้าถึงเรื่องว่า อันนี้เอาอารัมภบทที่เคยว่าก่อนเนาะ บ่าป้าวนี่มันเป็นเก๊าไม้ที่วิเศษ มีคุณภาพหรือว่ามีประโยชน์ตั้งแต่ฮากถึงปลายวะ เก๊าป้าว ไผบ่ฮู้จักป้าวนี่ก็บ่ใจ้อะเด้อ เก๊าป้าวนี่ เปิ้นว่าป้าวไฟนี่ มันเป็นยาโด ไผเป็นนิ่วนะ เปิ้นว่าเอาน้ำมันไปกิน จะคือเอาไปหมก เอาไปหมกกำอย่างก็ เปิ้นเรียกว่าปิ้น เปิ้นแหมอย่างนี้ อันนี้ไผลุงนานก็ว่า เปิ้นว่าป้าวไฟนี่ เปิ้นเอาฮากมันว่า เอามาเต็ดปิ้นก้อมปิ้นก้อม ตากแล้วเอามาดอง ดองเหล้ากิน แล้วหายเจ็บหลังเจ็บแอว ก็มันก็หายกับกาปูนนั้น มันกินไปกึ่งเลยละ ไอ้เบิ่งนะ ไอ้เบิ่งไอ้อื่นมันกินไปกึ่งแล้วนี่ หายเจ็บหลัง แลงมาข้าแม่น้ำลายหน่อยนี่ แต่ว่ากลางสาเปิ้นย่างกันเด้อ เข้าสาแล้วเปิ้นย่างกันแล้วเนาะ เปิ้นพักตับพักไตวะ แล้วก็เก๊ามันเนี่ย เปิ้นเอาไปเลอเป็นไม้หน้าสาม แป๋งเฮือนไฟ แป๋งโฮงรถ โอ้โห ไม้ป้าวนี่ ยิ่งแห้งยิ่งแข็ง มอดบ่กินเนาะ เนี่ย ดอยหล่อเนี่ย เปิ้นจะมีดู เปิ้นจะมาซื้อกันที่ดอยหล่อนี่ มันมีโฮงงานเลอไม้ เนาะ เลอไม้ป้าวเนี่ย เปิ้นก็ไปสั่งกันที่หั่น ก็แปงเหมือนกันนะ ศรัทธาเนาะ ไม้เนี่ย เปิ้นเอาไปแป๋งโขก็ได้นะ เก๊ามันเนี่ยเอาไปปาดน้ำเบิงนะ รถไถไต่ข้ามได้นี่กะเนาะ มันเอาไว้หลายเก๊าดอก โธ่ เอา มันมีคุณประโยชน์ตั้งแต่ฮากถึงปลายได้กะเนาะ แล้วก็ตางก้านมันนี่ก็เปิ้นก็เอาใจ๊ได้นะ ก้านบ่าป้าวนี่ เปิ้นเอาไว้แป๋งไม้ด้ามกูนขนมปาด ดูสมัยเมื่อก่อนนะ ตุ๊ลุงเขาเนี่ย ปะโธ่ ปิ้นละอ่อนนะ ถ้าเอากับไม้ด้ามมาละ แล้วเอามือไปกวาย ไปก่อนเนี่ยมันตัวเนาะ ของกินจะมีหลายลูก เอามือไปกวายกินเนี่ย เอาตองโขยแห้งมาขอเนี่ย คุนก่อนเนี่ย ขึ้นเฮือนใหม่ เปิ้นจะคุนขนมปาดดู บ้านนอกบ้านนา วิถีชีวิตตางชนบทนะ เปิ้นจะคุนขนมปาด แต่ก็อันเจ้าก็นั่งกันอะ ถ่าจนมันปวดโต้ปวดเต็งคืน ปวดอะเลยไปหมดเนาะ ก็ตึงบ่หนีไปไหน ก็ถ่ากินนั่นเนาะ ก็อัน แต่ในบาง บางเจ้าภาพเปิ้นก็อินดูละอ่อนนะ เอายามเจ้าให้หม้อนึงก่อนเนี่ย แต่บางเจ้าเนี่ย บางเจ้าภาพก็เอาตอนพวกไก่แจ้ง แล้วก็ใบมันนี่ ศรัทธาญาติโยม ใบนี่เปิ้นก็เอาไปขอดเม่ง เอาไปทำการฝีมือได้หลายอย่าง แส่มันก็เอาแป๋งไม้กวาด กวาดลานวัดลานบ้าน โอ้ สะอาดสะอาด ก้านป้าวนี่นะ เอาแป๋งแส่บอกไฟก็ได้ ลองหางบอกไฟขี้หนูอะ หางบอกไฟขี้หนูอะ เนี่ย ใจ๊ได้หลายอย่างเนาะ แล้วก็อันหน่วยป้าวนี่ โธ่ เปิ้นว่าตักก็เต็ม บ่ตักก็เต็ม ผลไม้พิเศษ น้ำมันนี่ บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว เอาอู้ถึงปุ๋ยมาก่อน ปุ๋ยนี่เปิ้นก็เอาไปกอบ ไปกอบลำไย นี่ เอาไปกอบลำไย เอาไปขัดขี้ไข่ก็จะดีนะ ปุ๋ยเป้านี่นะ ล้างถ้วยล้างจ้อนเนี่ย โธ่ เน็ด ปุ๋ยเป้านี่ แล้วก็อันกะลา หรือว่าโกกเป้านี่เนาะ โกก เป้า เปิ้นก็เอาไปแป๋งน้ำบ่อย เอาไปแป๋งสีสะหล่อ การฝีมือหลายๆอย่าง ดูโกกเป้านี่นะ แล้วก็อันจีนมัน เปิ้นก็เอาไปขูดปิ้นกะทิ ขูดปิ้นกะทิ มาแป๋งขนมกำสังกาต ่างๆเนาะ แล้วก็ตางอันนี้มันรอ น้ำมันก็เอาไปกินได้ จาวมันก็กินได้นะ ศรัทธา จาวเป้าเนี่ย โอ้ ลำเหมือนกันเนี่ย จาวเป้าเนี่ย แล้วก็ตังอันนี้แถม โกกเป้า แล้วก็เป้า น้ำเป้า กินได้หมด อันนี้ก็คือผลไม้วิเศษ ผลไม้วิเศษ แล้วก็ต่อเข้าเรื่องกันเนอะ อันนี้อารัมภบทไปก่อนได้นะ นี่หลวงพ่อเปิ้นบอกว่าเป็นผลไม้เทวดา ผลไม้พิเศษ บ่าเป้านี่ก็คือหมายความว่า เป็นบ่าเป้า ถึงว่าทำหื้อผู้คนชอบบ่าเป้า ไปทำบุญกับโรงงานล้าง เพราะว่าล้างไปถึงปัดเจ้าได้แล้วเนาะ ไปปัดเจ้ากำสังกา ในตอนแรกก็คือว่า น้ำที่บริสุทธิ์ที่ เปิ้นจะเอาล้างหน้า ก็คือน้ำเป้าเนาะ น้ำเป้านั่นเองนะฮะ เปิ้นว่าก่อนที่เปิ้นจะเอาศพเอาขอนขึ้นไปเนี่ย เปิ้นจะเอาน้ำเป้าล้างหน้า ไผที่ว่าโกผีเนี่ย อันที่เปิ้นเอาล้างหน้าแล้วนะ เหลืออันขี้แย่มาแล้วนะ เอามากินว่าบ่ได้โกว่า ตุ๊ลุงก็เคยกินมาแล้วก็ยังโกอยู่อะ ปีละอ่อนนะ บ่าเป้านี่เป็นผลไม้เทพยดาว่ะ หนึ่ง นี่ศรัทธาฟังเด้อ บ่าเป้านี่ตกอยู่ที่ไหน แต่มันตกที่สูง มันก็ถึงบ่าแตก แตกกันเนาะ เพราะมันแตกเพราะอย่างใด เพราะมันมีเปลือก เปลือกมันหนา ห่อหุ้มไว้ เปิ้นเปรียบเหมือนคนเฮาเนี่ยที่มีศีลมีธรรม ถึงแม้ว่าจะถึงคราวตกต่ำเนาะ ก็บ่ทิ้งความดี บ่ทิ้งความดี ก็คือมีคนคอยช่วยเหลือเสมอเพราะความดีของตนเอง นี่ เฮ้ย ศรัทธา อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ต่อไปนี่เป็นข้อที่สองเนอะ ศรัทธา ข้อที่สองก็บ่าเป้านี่มีน้ำ บ่าเป้านี่มีน้ำได้โดยตนเองนะ เนี่ยว่าเปิ้นว่าตักก็เต็ม ไม่ตักก็เต็ม เป็นปัญหาก็คือ เป้าเนี่ย บ่มีไผตักใส่เนอะ น้ำเป้าเนี่ยนะ ดุจคนเฮาที่ใฝ่ดี ที่ใฝ่ดีแสวงหาความดี ทำดีได้โดยตนเอง เนี่ย ทำดีได้ตนเอง แต่ก็น้อมรับคำชี้แนะของคนอื่นเสมอ นี่ ข้อที่สองนี่ก็เน็ตนะ ต่อ ไปแล้วก็เป็นข้อที่สาม นี่ ข้อที่สาม บ่าเป้านี่ มันตกในน้ำ มันก็บ่จุม ตกน้ำก็ไหล ตกถูกไฟก็ไหม้เหมือนกันเนอะ แต่ว่าเปิ้นว่า บ่าเป้านี่ตกในแม่น้ำ มันก็บ่จุม พอแล้วมันถึงไหลมาน่ะนะ ลอยน้ำไปได้ ดุจคนดี แม้นว่าพลาดพลั้งในชีวิตนะ ก็สามารถที่ประคับประคองชีวิตได้ ก็คือบ่จมอยู่กับความผิดพลาด นำพาตัวเองไปสู่สังคมที่ดีได้ นี่ ข้อที่สามก็เน็ตนะลุงเนอะ ก็เปิ้นเปรียบเหมือนคนเฮาเนี่ย เอาข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายนะลุงเนอะ ข้อที่สี่นี่นะ เปิ้นว่าบ่าเป้านี่ มันจุมลงโคลนขี้เปอะขี้โคลนนี่นะ ตี้สกปรกมันก็สามารถเติบโตงอกเงยได้ นี่ มันปุ่งได้นะลุงเนอะ ดังคนดีแม้เกิดในตระกูลต่ ำ ยากลำบาก ก็ยังสามารถเติบโตก้าวหน้าเป็นคนดีในสังคม ยกฐานะทางสังคมของตนได้ นี่ เนี่ย บ่าเป้านี่นะศรัทธา เนี่ย เป็นกำสอนมีสี่ข้อด้วยกันเนอะ สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากร การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง จบลงไปเนาะ ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ศรัทธา ต่อไปก็จะเป็นพุทธิธรรมคนเดิม เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ ตุ๊เติมจ้างว่ากะ เอาหางเปิ้นมาว่ากะ ก็อันนี้ก็เป็นกรรมดีทางนั้นเนอะ ก็มีอยู่ ตุ๊ลุงก็มีอยู่นะ มันอยู่ในฝัก มันอยู่ในฝักนู่น มันงัดออกมาใช้ อ่ะ พูดถึงคนดีนำกำเนาะ อันนี้พุทธิธรรมคนเดิมเนอะ คนดีเนี่ย เฮาจะพอที่ไหน แปลว่าคนดีนี่เป็นคนชนิดใด ถือว่าเป็นคนดีได้นะ คือคนที่มีเหตุแล้วก็มีผล ว่าซะเถอะ ที่เรียกว่าความดี ดีอย่างใด ก็ความดีที่เฮา ที่เฮาได้ทำนั้นก็บ่เบียดเบียนตนเองนะ แล้วก็บ่ทำอันเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ทั้งของตนเองแล้วก็สังคมเนี่ย คือคนอื่น ก็คือบ่ทำหื้อเปิ้นเดือดร้อน นะ กระทบกระเทือนตนเองแล้วก็กระทบกระเทือนตนคนอื่น จะเรียกว่าดีแน่ นี่บ่เบียดเบียนเปิ้นนะ ก็ถือว่าดีอะ เพราะว่าทำอะหยังแม้จะดีแสนดีก็ตาม แต่ถ้ามันเนอะ ถ้ามันเป็นเครื่องกระทบกระเทือนคนอื่น ความดีนั้นก็บ่ใจ้ของดีละ นี่ก็หมายความว่า เขาทำความดีแต่มันไปกระทบกระเทือนคนอื่น ทำให้คนอื่น บุคคลอื่น หรือสังคมเปิ้นเดือดร้อน อันนั้นบ่ถือว่าเป็นการทำดีเนอะ แล้วก็ ตี้เป็นเครื่องวัดของดีของชั่วนะ ของดีของชั่ว เมื่อเข้าใจ๋แล้วก็ฮู้แล้ว ก็มาวัดตั๋วของเฮา ใจ๋ของเฮาดู แล้วมาวัดผลตี้ทำนั้นอีก คือว่าบ่กระทบกระเทือนตนเอง บ่ทำหื้อตนเองและก็คนอื่นเดือดร้อน โดยจึงเรียกว่าดี แน่ โอวาทของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี จบลงไป ศรัทธา ก็เข้าท่าเหมือนกันเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอามาเล่า สู่จู้กันฟัง หื้อศรัทธาญาติโยมเขาได้ฟังกันเนาะ อยู่ตังบ้านตังจอง ต่อไปนี้จะเอาของท่านพระครูณรงค์ ปุ้นเนอะ สหธรรมิกของตุ๊ลุง เปิ้นอยู่ปุ้น เมืองน่านปุ้นนั่นแหละนะ อยู่ทุ่งผึ้ง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ก็สหชาติเจ็ดเกิดนะ ประวัตินะ สหชาติเจ็ดตี้เกิดพร้อมกันตึงเจ้าชายสิทธัตถะ นี่ คือพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ย เปิ้นเกิดวันเดียวพร้อมเดียวกันเนี่ย ในวันเพ็ญเดือน 6 มีไผผ่องนะ มีตังหมดนี่เจ็ดอย่างด้วยกันเนอะ เจ็ดท่านด้วยกันเนอะ ดังต่อไปนี้นะ เกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้าก็คือ หนึ่ง พระอานนท์ นี่ พระอานนท์นี่เป็นพระอุปัฏฐากของพระพุทธเจ้านะ สอง พระนางยโส ธราพิมพา ว่านะ สาม พระกาฬุทายีมหาอำมาตย์ สี่ นายฉันนะ นะ ห้า ม้ากัณฐกะ หก ต้นโพธิ์ ต้นศรี พระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็เจ็ด สมบัติในทิศทั้งสี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา นี่ อันนี้ก็ว่าไปตามตี้เปิ้นเขียนมาเนาะ ศรัทธา ก็เข้าท่าดีอยู่เหมือนกันเนาะ เอาแถมกำหนึ่ง เกยว่าเกยเล่าแล้ว ก็เอามาเล่าแถมกำของพระครูณรงค์เนาะ ญาณสีโล ตุ๊ปี้รงค์ เปิ้นปุ้น ทุ่งช้าง จังหวัดน่าน โจคดี คนตี้รุ่นตี้เกิดมาระหว่าง 2490 ถึง 2510 ดู 2490 ยังมีอยู่นะเนาะ ศรัทธาเนาะ หลวงพ่อวัดพระธาตุดอยน้อยนั่น 2499 2499 หลายตุนเนอะ ตี้เปิ้นพร้อมกัน สหชาติเดียว พร้อมกันนี่นะ คนรุ่นตี้เกิดมาใน 2490 ถึง 2510 นี่นะ ในช่วงนั้นโจคดี เพราะว่าก๋านใจ๊จีวิตของพวกเฮาก็คือของจริงตี้พิสูจน์ได้ นี่ พิสูจน์ได้อย่างใด ก็หนึ่ง เฮาขี่จักรยานนี่ ขี่รถเครื่องนี่บ่ต้องใส่ หมวกกันน็อกอะ นี่ ขี่จักรยานโดยไม่สวมหมวกกันน็อก นี่ ข้อที่หนึ่งนะลูก แล้วก็ข้อที่สอง หลังจากเลิกเฮียนไปแล้ว เลิกโฮงเฮียนไปแล้ว ไปหลิ้นกั๋นจุนมืดจุนค่ำ โดยตี้บ่ได้ เกยผ่อดูโทรทัศน์เลย ก่อนนั้นมันจะมีโทรทัศน์นะ ศรัทธาเนาะ ก็โทรทัศน์มาใหม่ๆ เนี่ย พุทโธ เห่อกั๋นเนาะ ตุ๊ลุงไปหันครั้งแรก ครั้งแรกก่อนเนี่ย ผ่อแสนศักดิ์ เมืองสุรินทร์ เปิ้นตีมวยโด สมัยโทรทัศน์ไว้ทุกข์แล้วกั๋น ขาวดำแล้วกั๋นเนาะ โอ้โห แล้วก็เป๋นละอ่อนนี่ไปผ่อบ้านป้อโหลงโด ก็หังฮ้ายตีนข้ามือนี่ ละอ่อนเขาตุ๊ลุงแถมฮ้าย แล้วเอาไม้ เอาหยังหินไปขีดหอขีดเฮินเปิ้นน่ะ ไปผ่อบ่ได้ดีนะ มันเปิ้นบ่หื้อผ่อ ละอ่อนก่อนนี่มัน มันฮ้ายโด มันผ่อเปิ้นเนาะ หลิ้นกั๋นจุนค่ำจุนมืด เพราะไม่เคยดูโทรทัศน์เลยนะ ข้อที่สามลง ข้อที่สาม เฮาหลิ้นกับเปิ้น เปิ้นโดยตั๋วปิ๋นๆ นะ ศรัทธา ไปหลิ้นกั๋นตั๋วปิ๋นๆ ไปยิงนกตกป๋ากั๋น หลิ้นเต็มคูบ่อนก้า อ่ะ แล้วกิ๋นหลิ้นเจจุ้นกั๋น หลิ้นตีจับกั๋นนี่ หลิ้นเจจุ้นกั๋นเนี่ย มันก่อนแน่โด เนาะ หลิ้นกั๋นปอแห่นค่ำแห่นมืด แล้วก็บ่าใจ้เปิ้นในตางอินเทอร์เน็ต บ่าใจ้ตี้ว่าเฮาสัมผัสกั๋นบ่ได้ อันนี้เปิ้นปิ๋นตั๋วปิ๋นๆ โด นะ ตั๋วปิ๋นๆ หลิ้นกั๋นแห่นค่ำแห่นมืดเนี่ยเนาะ แล้วเต๋อป้อก็ดีแม่ก็ดีไปตวยเอาไม้แส้ตวยโดนะ มันหลิ้นบ่าฮู้ปอกหอปอกเฮือนนะกะ อ่ะ ข้อที่สี่เนาะ เฮากะหายน้ำ กะหายคือใค่อยากกิ๋นน้ำเนี่ยลงเนอะ เฮาก็ดื่มกั๋นได้ น้ำจอกเดียวกั๋น น้ำบ่อ น้ำหม้อ บ่าใจ้ว่าบรรจุขวดหยังสักอย่าง เนี่ย มันจะมีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนลง มันก่อนนั่นน่ะ ตุ๊ลุงสมัยเลี้ยงควายนะ อ่ะ สูมาเต๊อะ อู้เรื่องบ่าเก่า กั๋นเฮาไปอยู่ตางป๋ายไฮ่ป๋ายนานะ แล้วก็เปิ้นมีน้ำบ่อนะ ใค่อยากกิ๋นน้ำแต๊เนอะ แล้วก็เปิ้นมีเบ็ดโด น้ำบ่อนี่มีน้ำถุ้ง แล้วอันฮู้จักก้าน้ำถุ้งเด้อน่ะ น้ำถุ้งนี่เปิ้นจะเอาขี้ย้าโด ขี้ย้าไปตา ตา บ่หื้อน้ำมันจืม เปิ้นจะสานโด สานน้ำถุ้ง แล้วก็เปิ้นจะมีอัน ขี้ย้าเข้าตา แล้วเฮาแดดฮ้อน เขากะหาย ใค่อยากกิ๋นน้ำแต๊เนอะนะ ก็เอาไปตัก เอาสาว สาวขึ้นมากิ๋นน้ำเนี่ย เปิ้นแล้วมันหอมอ่ะ มันหอมขี้ย้าโล โอ้โห กิ๋นเนี่ย บ่ทะลุบึก บึก บึกหอ ใจ๋ดีบ่โล กิ๋นน้ำนะ น้ำโดยว่ามีโรคภัยไข้เจ็บสัง น้ำก่อนก็ปลอดสารพิษ แม้แต่น้ำอุกเขาลูกตี๋นควายเนี่ย น้ำขอใหม่ๆ โดยว่าน้ำใสอย่างแก้วเนอะลงเนอะ กอบกิ๋น กอบกิ๋นอ่ะ นะ ก่อนนี่มันมีสารพิษค้างเนาะ นี่มีหยังอ่ะ ข้อที่สี่ไปเลยลงเอ้ย เฮากะหายน้ำ โอ้ อันนี้ข้อที่สี่ว่าไปเลยก้าเนาะ มันจะว่ามีน้ำบรรจุอย่างนะ เส้นนี้มันซี้เสียงง่าย ก่อนนะ มีอ่ะ เปิ้นก็กองเอานะ กองคนเดียวเปิ้นแป๋งเคิ่งกองเอานะ ข้อที่ห้า เฮาบ่าเกยป่วย แม้ว่าเฮาจะดื่มน้ำร่วมกั๋น ร่วมแก้วเดียวกั๋น กับเปิ้นถึงสี่คนห้าคน แน่ ศรัทธา น้ำแก้วเดียวกั๋น ก้ำจังก้าเนี่ย มีก๋านป่วยเจ็บป่วยเมื่อยไข้หยังอ่ะ มีโรคภัยไข้เจ็บ มีโควิดโความหยังอ่ะ ก่อนนะ เนาะ อ้าว แล้วไก่ปิ๋นห่านี่มันก็มี มันเก่าก็ปิ๋นธรรมดา ก่อนนี่นะ ข้อที่หกเด้อลงเนอะ เฮากิ๋นข้าวปิ๋นจานๆ ทุกวันทุกวันโดยบ่มีปัญหาเรื่องอ้วน นี่ คนก่อนนี่ทำอ้วนตุ้ยกั๋นเนาะ แล้วคนก่อนนี่ก็อายุมั่นยืนยาวด้วยนะ เปิ้นกิ๋นผักไม้ไส้เคือก้า จิ๊นนี่ก็มันจะเทศกาลหยังต่างๆ เปิ้นจะมีโด ก็โดยมากก็กิ๋นผักไม้ไส้เคือ หน่อซาง ฮางไม้ กิ๋นกั๋นไปเนาะ ข้อที่เจ็ด นะ เท้าหรือว่าตี๋นของเฮานี่บ่มีปัญหาหยัง แม้แต่จะเดินเท้าเปล่า เนี่ย บ่มีประกั๋นเนี่ย สมัยก่อนนี่ จะมาได้ลง ตี๋นปิ๋นหอนะ ตี๋นปิ๋นหอมันคันอย่า มันเดี๋ยวนี้บ่มีเนาะ ก่อนนี่ตุ๊ลุงปิ๋นละอ่อนเนี่ย มันจะมีเกิบบูตโด ก็เข้าไปแก้ควายก็มันเฮาไปย่ำซอกเนาะ มันจิ้มแล้ว แล้วทำเหมือนตี๋นเฮาปิ๋นหอ ตี๋นเฮาปิ๋นหอแล้วเยียะจะได พุทโธ มันคันกะลงนะ เอาเกาเข้า มันฟกอ่ะ สูมาหมู่ง่ามตี๋นเนี่ยนะ ผีต๋ายแม่ก็ว่า เมื่อยามเอาพริกดิบน่ะ พริกดิบมาลุนไฟลุนกลม มันดำๆ แล้วเอามาจี่ จี่ เอามาเยอะก็ใจ๋ดีแต๊เฮ้ย เอาอันพริกดิบนี่นะ เอามาลุนไฟแล้วอันดำๆ เอามาซุกเข้าหมู่ สูมาหมู่ง่ามตี๋นก้านะ ใจ๋ดีแหละ นะ แล้วมันก็บ่ใจ้หายนี่ เอา แล้วก็สมัยแต่ก่อน ข้อที่แปดเนาะ เฮาบ่าเกยกิ๋นอาหารเสริม เปื้อหื้อสุขภาพแข็งแรงว่าโด โอ้ มีเดิมก่อนนี่ อาหารเสริมจะมีเด้อ ปิ๋นนมเนยหยังเอ็มจะมี เดี๋ยวนี้มันมีไปหมดอ่ะ แล้วก็แปงนะ ข้อที่เก้า โอ้ หลายอยู่นะลงเนอะ เฮาประดิษฐ์เครื่องหลิ้นเอาเอง ของหลิ้นนะ เนี่ย ก่อนนี่มันมีของหลิ้นหยังของ นะ ก็วงล้อ วงรถเก่านี่ก็ปิ๋นของหลิ้นแล้วนะ แล้วเอาไม้อันก็เอานี่ ก็เอา ปัดปัดแล้วก็แลน แลนตัว แล้วก็แปลงล้อเนี่ย แปลงล้อกีบ แล้วก็เอาอันมีคัดตะกีบ แล้วก็ไม้ยาวเอาปาดบ่าพี่ เอาปาดบ่า แล้วก็มีตีกำอันนี้นะ ก็ยู้ล้อไปอันนี้ ของหลิ้นก่อนอ่ะ จะมีหยังหนักหยังหนาแหละ แล้วก็ข้อที่ 9 ประดิษฐ์ของหลิ้นมาก่อนเนาะ มาหลิ้นเอง ข้อที่ 10 นี่ ป้อแม่เฮานี่บ่ล่ำบ่รวย แต่ท่านจึงหื้อความ ได้แต่ความฮัก แล้วก็บ่ใจ้มีวัตถุหยังเนี่ย เมื่อก่อนนี่เปิ้นฮักอย่างเดียวนะ บ่มีหยังจอบลูก แล้วเดี๋ยวนี้ก็นะ หล้าเอ้ยนะ เลี้ยงลูกโดยมือถือเนาะ เดี๋ยวนี้นะ หล้าเอ้ย หลิ้นนี่เน้อนะ หลิ้นเกมนี่เน้อหล้าเน้อ นะ แม่มันก็ไปเยียะการเองอะเนาะ แล้วเดี๋ยวลูกมันก็เลยติดเกมอ่ะ ข้อที่ 11 ลง มันหลายอยู่นี่นะ มันจบไปกะ เฮาบ่เกยมีมือถือ เนี่ย เครื่องหลิ้น VCD มีวิดีโอเกม คอมพิวเตอร์นะ อินเทอร์เน็ต เฮามีแต่เพื่อนที่มีตั๋วตน เมื่อก่อนนะ มีตั๋วตนดู ไปตึงหลิ้นกั๋นนะ มีตั๋วตน ไปยิงนกตกป๋าเนี่ย ไป เนี่ย นะ ข้อ ที่ 12 เฮาไปเยี่ยมเปิ้นตี้บ้าน โดยบ่ต้องนัดหมายกั๋น บ่ได้โทรศัพท์ เพราะมันมี แล้วเฮาก็ได้ไปทำอาหารกิ๋นกั๋นอย่างสนุกสนาน นี่ อีกอะเนาะ ทำอาหารก๋านกิ๋นอย่างสนุกสนาน ข้อที่ 13 ญาติพี่น้องของเฮา ตี้ใก้ชิดกั๋นเนี่ย เฮาจึงมีเวลาหื้อกั๋นนักเนี่ย ก่อนนี่ กั๋นเฮาครูหื้อกั๋นบ้านมาเนี่ย เฮาทำได้ก็หื้อปี๋กั๋นเนี่ย สอน เนี่ย เปิ้นใก้ชิดมีความผูกพันกั๋นดู นึ่งข้าวแหมกิ๋น ทำอาหารกั๋น แล้วกิ๋นกั๋น บวชมนต์ตุ่มลุมและ กกข้าวก่อนเนี่ย อันนั้นมันมีความผูกพัน ป้อแม่ลูกก็เดียวกับป้อ ข้าว ป้อข้าวยืมมือในซองอันนี้ บุญเฒ่าปั้นข้าวหื้อป้อมเตี้ยนนี่ มีบ่ ลง เนี่ย ตะเมืองฝาง มีก้า ต่อไปเป๋นข้อตี้ 14 ลง ภาพถ่ายของเฮาเป๋นภาพขาวดำ แต่ความทรงจำนั้นช่าง มันช่างหลากสีสัน นี่ หลากสีสันเนอะ ศรัทธา ภาพถ่ายนี่เป๋นขาวดำ เมื่อก่อนนะ ศรัทธา มันจะมีภาพสีอะเนาะ พอภาพครูบาเขาไว้ก็เป๋นภาพขาวดำนะ ข้อที่ 15 สุดท้าย ลงเนอะ ข้อตี้ 15 คนรุ่นเฮามีลักษณะและก็เข้าใจ๋ กั๋น เพราะเฮาเป๋นคนรุ่นสุดท้ายตี้เจื้อฟังป้อแม่เนอะ แล้วก็เป๋นคนรุ่นแรกตี้ได้ฟังลูกหลาน นี่ อันนี้เป๋นคนรุ่นตี้เกิดระหว่างปี๋ 2590 นะ ยุค 90 เนอะ 2590 ถึง 2510 พวกเฮาคือคนรุ่น เป๋นตั๋วฝรั่ง อ้าว จบลงไป ลงเอ้ย อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยมมาเล่าสู่จุกั๋นฟัง ตี้จริงตุ๊ลุงก็เกยเล่าละนะ เอามาเสริมลำกำหนึ่งนะ เพิ่มเติมปัญญาไป แต่มันมีหยังก็อันเก่ามาเล่า พออย่างนั้นลงเนาะ เพราะนั้นคนเฮา ก่อนนี่ โธ่ เปิ้นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า โดยตี้ว่า ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนก็ทำก๋านทำงานจ้วยเหลือป้อจ้วยเหลือแม่ ไปเยียะก๋านฮับจ้างอ่างบ่าย ไปลากข้าวลากเฟืองลากถ่านกั๋นเนี่ย ข้าวหลวงหมดอะ ก็จะซื้อเตี่ยวซื้อเสื้อก็ขอกับป้อกับแม่ปุ้น เตี่ยวยีนโต นี่นะ 120 มีปัญญาซื้อก่อนนะลง ก็ซื้อไอ้โตนะ กุ้มไป 4 ปี๋ 5 ปี๋ก่อนนะ แต่บ่าเดี่ยวนี้มันหยังก็ใจ๊เงินหมดเนาะ ศรัทธา มีเงินอยู่บ่ได้นะ ตึงวันเนี่ย เงินคำก๋ำแก้ว คนเฮานี่ ตั้งแต่แตกตื่นมืนต๋า ปืดผาออโห ก็ไปทำก๋านทำงานพร้อมหยัง เพราะเสาะเบ่หาเงินเน้อ เงินคำก๋ำแก้วนี่หายาก แล้วก็ตึงมื้อตึงวันนี่ ข้าวของสัมปัตติอันใดก็ปูดก็แปง เฮามีข้าวของเงินคำสัมปัตติ มีเงินมีคำไว้ก็เป๋นดีมีฮั่ง ก็ต้องเสาะเงินคำก๋ำแก้วไว้ ข้าวของเงินคำสัมปัตตินี่ก็เป๋นของสำคัญเนาะ เงินคำกำแก้วนี่ก็เป็นของสำคัญ ใจ๊เงินโดยมีประโยชน์ ใจ๊เงินโดยความที่ว่าระมัดระวัง ใจ๊ของที่มีประโยชน์ ชนะที่มีประโยชน์ หื้อศรัทธาตังหลายได้ฟังกัน นะ ก็เดียวกันเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นิดๆหน่อยๆนะ หื้อศรัทธาได้ฟังกัน ก็คืองานตานเตนตวยเนาะศรัทธาเนาะ งานตานเตนนี่ก็จะมีขึ้นในวันที่ 23 24 25 ก็เดี๋ยวก็เซาะข้อมูลเนอะศรัทธา เพราะว่าข้อมูลอยู่ในคอม อยู่ในมือถือนี่นะ บึดตุ๊ลุงจะประกาศตำกำเนาะ ในวันนี้ก็ได้มาตกมาแตนอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะ เปิ้นได้ไปสุมาคารวะทำสามีจิกรรม แล้วก็ไปประชุมปู้นที่วัดพระสิงห์ หลวงพ่อก็ยังปิ๊กมาเตื้อ ก็เปิ้นไปตวยกันหั้นน่ะ พร้อมกันนั้นก็ศรัทธาญาติโยม รถเปิ้นก็ขึ้นมา เปิ้นตุ๊ลุงก็เฝ้าวัดเนี่ย เออ โอ้ เณรเข้ามาพอดี เจ้าก็เปิ้นเอาดินดำมาลุงเนี่ยกะ นายกเอาดินดำมาหื้อ ก็เอาลุงที่ไหนก็จ่างว่าเนี่ย เปิ้นสั่งไว้ก็เลยโทรไป เปิ้นอยู่ในห้องประชุมอยู่ ว่าลุงที่หั้นที่นี่ก็บอกหื้อเปิ้นเอาไปลุงไป แล้วแล้วไปเนาะ เอาไว้กำก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็ บริหารเวลามา ก็จะได้พักหยอบหยั่งให้หน่อยก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวก็มาอู้กันต่อ เดี๋ยวจะเตสน์ธรรมนะ โลกธรรมทั้งแปดนี่นะ เตสน์ธรรมมรดกธรรมในช่วงที่สองนะ โลกธรรมทั้งแปดเป๋นจะใด ก็เดี๋ยวก็อดถ้าดาฟัง ศรัทธาญาติโยมได้อดถ้าดาฟังกันไปเนาะ อ้าว เจริญพรได้อีกกันเนอะ ศรัทธาเนอะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกเนาะ จิบน้ำลงคอ แล้วก็จะมาอู้กันต่อเนาะ เตียวไปเตียวมาพัก ยืดเส้นยืดสายให้หน่อยหนึ่งนี่นะ แล้วก็มาอู้กันต่อในชั่วโมงที่สองเนาะ ชั่วโมงที่สองก็อย่างที่ว่าไว้ ตุ๊ลุงก็จะมีเตสน์นำเตสน์ธรรมนะ เตสน์นำเตสน์ธรรม มรดกธรรม โลกธรรมทั้งแปด ซึ่งเป๋นธรรมกู่กับโลกตี้เฮาประสบพบเจอกั๋นกู้คนน่ะนะ มันมีตึงฮ้ายตึงดี มาผสมผสาน มันมีสี่กู่ กู่ตี้เฮาบ่ซอบ แล้วก็กู่ตี้เฮาซอบ มีสี่ต่อสี่เป๋นแปดนะ อันนี้อิฏฐารมณ์ อารมณ์ตี้ซอบ และอนิฏฐารมณ์ อารมณ์ตี้เฮาบ่ซอบ มันตึงมา มีเหมือนกั๋นหมดอะ กระทบกระทั่งกั๋นหมด อะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ซึ่งก็บางทีเฮามีลาภ เฮาก็เสื่อมลาภ มียศ เฮาก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญ แล้วก็มีนินทา มีสุข แล้วก็มีทุกข์ เนี่ยมันธรรมกู่กับโลกเนาะ ก็ฟังกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงตั้งธรรมไว้แล้ว เอา ลองฟังธรรมผ่อเน้อ โลกธรรมทั้งแปดนะ ศรัทธา โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผุฏฐัสสะ โลกะธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะ นะ กัมปะติ อะโสกัง วิระชัง จิตตัง เอตัมมังคะละมุตตะมันติ สาธโว ดูรา สัปปุริสะตังหลาย ตัง ผู้กานิ่งใหม่ใคร่พรากพ้นเสียจากวัฏสงสาร ได้เถิงนิพพานเวียงแก้วอันเป็นตี้แล้ว เมื่อไปลุนจึงมากระตำบุญเมียดไว้แล้วตามหาได้หื้อมี อันเป็นกองดีแบบเบ้าแห่งปราชญ์เจ้าอาณาอาจารย์ คือหื้อตานข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัย ผืนครัวใบแผ่นผ้าแก่คนกำพร้าอนาถาหรือคนชราแก่เฒ่า นักปราชญ์เจ้าเจียงจี แป๋งใจ๋ดีจมจื้นแล้วก็ยกยื่นตานไป นักปราชญ์ไขเป็นแก่นว่า อันนี้แลแม่นตานบารมี ศีลดวงดีสะอาดบ่หื้อขาดเสียตน บ่หื้อศีลมัวหม่นเศร้า อาจารย์เจ้าเรียกว่าศีลบารมี บ่ละหนีปงขาดตามโอกาสมีมา ได้ภาวนาค่ำเจ๊าตามอาจารย์เจ้าสอนราไข เพื่อหื้อใจ๋ ตั้งมั่นบ่กึดสอดด้านเววา หรือตั้งสติตนติดต่อ ดังตั้งหูล่อฟังธรรม ตั้งใจ๋จ๋ำแต่ต้นติดสืบซ้นถึงปลาย นักปราชญ์ไม้บอกเล่าว่าเป็นรากเก๊ามงคล จักบันดลส่งยู้หื้อได้อยู่สวัส ดี กันบารมีน้อยใหญ่บัวละมวลไขว่จุอันอัน จักหาผายผันไปรอดเวียงแก้วยอดเนรปาน บัดนี้อาจารย์ป้อแม่ตังเฒ่าแก่เอา ปากั๋นมามวลหมู่พร้อมนาอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำแต่ต้นติดสืบซ้นถึงปลายบัดนี้แด่เตอ ศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเกล้าติโลกา ได้เตส นากล่าวจี้ยังโลกธรรมนี้แปดประก๋าน สอนคนสงสารหนุ่มเฒ่า เพื่อตัดเหตุเก๊าตั้งไว้หื้อได้ผันผายไปสู่ยังตี้อยู่เกษมศรี หื้อได้หนีป๊นจากตางตุ๊กข์ยากสงสาร เถิงนิพพานเวียงแก้วอันเป็นตี้แล้ว มโนในดังบาลีไขแต่ต้นว่า ผุฏฐัสสะ โลกะธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะ นะ กัมปะติ อะโสกัง จิตตัง ดังนี้ พระเก่าจี้กฎหมายว่าคนหญิงจายมวลหมู่อันค้างอยู่สงสารมีประมาณหลาย และนับบ่แป๊สังขยา เมื่อมีโลกธรรมถูกต้องในแห่งห้องหัวใจ๋แห่งคนผู้ใดนั้นเล่า ก็อยู่ดังเก่าเดิมดี บ่ยินดียินร้าย บ่อยู่จะไขว้เดิมอ่อน ละ ใจ๋บ่เฟื่อนก่อนสะท้อน บ่มีใจ๋บ่เอาร้อนโศกา ใจ๋ผู้นั้นหนาผ่องแผ้วดังเป็นดังแก้วดวงใส กิเลสไกลเสี้ยงขาดบ่ประมาท บ่มาปัสสันดาน มีใจบานจื้นจ้อย โยคาก้อยเสียตน ย่อมเป็นมงคลผาเสริฐ ปาหื้อเกิดเจยบาน เถิงนิพพานสุดยอดดับเสี้ยงขอดมา ภัยมารแลนา อันว่าโลกธรรมนั้นไซร้ สังวิภาคไว้แปดประการ โลโภ คือมีโชคลาภมวลมาก อโลโภ โชคลาภนั้นหนีหาย ยโส มียศหลาย บ่น้อย อยโส ยศมากาดก้อยไกล นินทา คนนินทาสาสาว ปสังสา คนตั่วด้าวสักเสริญ สุขัง สุขจำเริญจื้นจ้อย ทุกขังนั้นก็คือทุกข์จ่องหอยมา ปาน ตั้งแปดประการนี้เล่า นักปราชญ์เจ้ากล่าวไว้ว่าเป็นโลกธรรม คือเป็นธรรมตั้งอยู่ คิดเป็นกู้โลกา โลกนี้บ่ ม้างคงอยู่สร้างเพียงใด ธรรมตวยไปเพียงอั้น บ่ด่วนสั้นหนีหาย ธรรมตังหลายฝูงนี้ ปราชญ์กล่าวจี้ว่าโลกธรรม จักไขกำกล่าวแถ้ง หื้อถี่แจ้งยาวไป คือคนผู้ใดนั้นเล่า มีลาภมากเต้าถม ถองถม บ่เจยจมจื้นสู้ บ่หลิงรู้ยินดี ยามโลภะบ่มีสันนั้นไซร้ ก็บ่ร้อนไหม้สันใด เต้ามีใจตั้งมั่น บ่ไหวหวั่นเววา ยามมีศักดินายศใหญ่ ก็ บ่ใจใฝ่จมบาน บ่ใจใฝ่เจยบาน ยามยศผลาญกาดก้อยกาดบ่า ก็บ่ไหม้มาดหมองใจ คนพวกคนขาจาไขว่าร้าย อยู่จากก้อยสันดี คนไขวาตีกล่าวอู้ เป็นกำจื้นสู้สักเสริญ ก็บ่มีใจเจิญจมจื้น ปีติตื่นตวยตาม ยามทุกข์ไหลหลามทางคอน ก็บ่ได้ทุกข์ร้อนเคืองขี ก็มีขันติอดกลั้น บ่ไหว หวั่นสันใด บ่จาไขล่ำต้อย บ่ต่ำก้อยหมองผาน ยามสุขบานหลายและ เข้าของแพร่ถมถอง บ่เยียะตัวปองหน้าไก่ บ่มักใฝ่ศักดิ์สูง มีใจกุ้งตุงตั้งมั่น บ่ห่อนเฟือน บ่ห่อนสั่นเฟือนไหว ใจคนใดดังนี้ นักปราชญ์จี้ไขกำ ว่าเป็นมังคลกรรมผะเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดีแลนา อโสกัง จิตตัง ยังมีมังคลกรรมสอนแถมบทหนึ่งไซร้ พระที่ไหว้ตนยอดมุนี คุณมีกล่าวถ้อย สอนคนใหญ่น้อยหญิงชาย ว่ามีใจภายตั้งมั่น อดเยื้อนกลั้นโศกา ยาม วงศาพี่น้อง มิตรแก้วพ้องหมู่สหาย หรือว่าเป็นป้อแม่ตายายคลาพราก ลูกต๋ายจากหายหน ผัวหรือเมียต๋นพราก ก็บ่โศกาเววา อดโศกาไว้ได้ บ่เอ้าไหม้หมอง ขีหมอง เต้าคะนิงปองกึ๊ดสอด คะนิงลอดต๋ามธรรม ว่าสัตว์นานำโลกใต้ สร้างกรรมไว้สันใด กรรมจักไปคืนครอบ สยองตอบด้วยไป จักเข็ญใจกั้นอยาก หรือตกตุ๊กข์ยากปักคำ เกิดจากกรรมแต๊ไซร้ ได้สร้างไว้ภายมัน ยามบุญตันจ่องหอย ย่อมจื้นจ้อยเจยบาน ยามบาปหันมาไขว่ ย่อมเอ้าไหม้ถนัดใจ บ่มีไผจักอาจ ตัดเสี้ยงขาดเวรกรรม กึ๊ดตามธรรมนี้ดังนี้ หากแม่นตี้กองดี นักปราชญ์เมธีกล่าวไว้ว่า ใจผู้นั้นใสผ่องแผ้ว ปราศแก้วภัยมารแลนา วิระจังจิตตัง ยังมีมังคละสอนใจ บทถัดนั้นไปนั้นไซร้ พระที่ไหว้ทศพลสอน จะสอนคนน้อยใหญ่ หื้อรู้แจ้งไขว่หันใส ว่าจิตใจผู้ใดนั้น โสดหมดจากโทษมลทิน ย่อมเจียงจินเลิศแล้ว ว่าเป็นดังแก้วประภา จิตผู้นั้นนาผาเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดี มลทินมีหลายแหล่ ตัวใหญ่แท้มีสา ม ลำดับตามแต่เก๊า คือราคะเล่าหัวตี โทสะมีมาก่อ โมหะต่อปริโยสาน สามประการนี้ไซร้ พระที่ไหว้ยอดมุนี ว่าเป็นมลทินดี ว่าเป็นมลทินร้ายโห ด หื้อเป็นโทษไปลุน ปาหื้อใจรุ่มร้อน เข้าสู่บ่อนดวงดำ เข้าสู่บ่อนตางดำ บ่หันธรรมพระเจ้า ย้อนว่ากิเลสเข้าบังตา อุปมาเปรียบไว้ เพื่อหื้อได้จำหมาย ดังดินทรายหมกมุ่น เยียะหื้อน้ำขุ่นเป็นตม หลับตางมเสาะสอด ก็บ่อาจจักหันรอดปูปลา อุป มาหนึ่ง อุปมาแถมหนึ่งเล่า เป็นดังเถ้าธุลี แปดครัวดีแผ่นผ้า กลายเป็นฝ้ามัวดำ เปอะเปื้อนนำมาก่อเก่าเกือ ผิดจากเนื้อ เดิมดี อุปมามีดังนี้ไซร้ จะเปรียบไว้สันใด น้ำเย็นใสสะอาด อาจหันท้องตาดหินผา จากนั้นนำมากินใจ๊ ย่อมใจ๊ได้จุปาการ เครื่องครัวคานแผ่นผ้า บ่เป็นฝ้ามัวดำ เมื่อเฮานำมาใจ๊สวมสุบใส่กายา ย่อมโสภาผ่องแผ้ว เป็นดังแก้วดวงใส ใจคนใดใสสะอาด หมดเสี้ยงขาดมลทิน ย่อมเจียงจินผาเสริฐ ปาหื้อเกิดมงคล นำปาตนไปสู่ ยังในตี้อยู่เกษมศรี ได้สวัสดีจาตินี้และจาติหน้าแลนา มูลศรัทธาตังหลาย หญิงจายมวลหมู่ อันพร้อมกันอยู่ฟังธรร ม ได้ดาจ๋ำแต่ต้น ติดสืบส้นลำดับมา ธรรมเตสนาเก๊าจี้ หื้อหันแจ้งถี่หันใส ว่าหื้อมีความตั้งใจ๋ตั้งมั่น บ่ไหวหวั่นด้วยโลกาธรรม อันเป็นตางดำนำหื้อได้ ได้ป๊นจากตุ๊กข์ไหม้จุปาการ อโศกังจิตตัง บ่มีใจ๋ผานโศกเศร้า ยามเมื่อป้อแม่เจ้าว้ำวาย ปี้น้องมาต๋ายกลาพราก ผัวต๋ายจากหายหน ลูกเมียตนพรากหน้า หรือว่าจ๊างม้างัวควา ย เข้าของหายกว่ากาดก้อย ก้อยกาดบ่ไหม้มาดเววา อดโศกาไว้ได้ บ่เอาไหม้ไปใน วิระจังจิตตัง มีใจ๋ใสผ่องแผ้ว เสี้ยงขาดแล้วราคะ ตัณหาตั๋วหึกหนาหยาบจ๊า โทสะกะลี โมหะมีบ่เศร้า สามประก๋านนี้เล่าตั๋วหาญ กิเลสมารห้าวหาด ละเสี้ยงขาดในกาย ศีลดวงใส ห้าแปดได้กดแขวดรักษา ภา วนาไปใจ้ ๆ ได้ชื่อว่าไต่ทางดี สมาธิมีล้ำเลิศ ปัญญาเกิดตวยมา อาณาจักปาช่วยก้ำ หื้อได้ล่วงล้ำพญามาร ได้สำราญชื่นจ้อย สมดังใจใฝ่ห้อยใจหมาย กันว้ำวา ย กลาพรากดับจิตจากเสียจากเมืองคน บุญกุศลบันดลบันดาล ไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ กันผละบุญต้านมีมาก สมปานหากหลวงหลาย ก็จักผันผายไปรอดอมตะ ยอดนิรปาน อันดับภัยมารเสี้ยงขาด บ่ไม่มาดเครื่องกา ขอศรัทธามวลหมู่ อันพร้อมกันอยู่ฟังธรรมนะ พ้นตั้งดำเอาไม่ อย่าเจ็บป่วยไข้ ก็อย่ามีมา ปรารถนามักใฝ่ หื้อใคร่ได้อันใด บ่หนีห่างไกลจากธรรม ขอสมดังกำกูเจือ ดังใฝ่เอื้อใจหมาย จุยิ่งใจหนุ่มเฒ่าแด่เติน นิติตังขียา สังวรรณ นาวิเศษ จาห้องเหตุโลกธรรม ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โลกธรรมทั้งแปดเนาะ เป๋นธรรมมะเตสนามรดกธรรมเฮาเนาะ ก็เป๋นธรรมดา มีได้มีเสีย มีพลากมีจากมีจร มีตึงสองอย่างเนาะ ชอบใจ๋ก็ดีใจ๋ บ่ชอบใจ๋ก็เศร้าใจ๋ มันมาตวยกั๋น มีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีตุ๊กข์ มันอย่างเอี้ย ธรรมกู่กับโลกเน่อ ใผตึงประสบพบเจอเหมือนกั๋นหมด บ่ว่าจะเป๋นคนตุ๊กผานก๋านยาก บ่ว่าจะเป๋นคนร่ำคนรวย มันตึงมีเหมือนกั๋นหมดเนาะ โลกธรรมทั้งแปด กันมีนักก็มีหน้อยเน่อ นั้นก็ฝากฟังไว้เนาะ เอาปอนธรรมไว้ก่อนเน่อ เอาปอนธรรมไว้ก่อน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว จบลงไป ศรัทธา โลกธรรมทั้งแปด ก็ขอบคุณตังน้องเจเจด้วยเน่อ ตะกี้มันเพลงอันแถมแทนหนึ่งเนี่ย มันมีแป่นเพลงเนี่ย ก็หาแตนเพลงเนี่ยนะ ตุ๊ลุงไปออกไอ้ข้างเดียว มันเป๋นสเตอริโอเนี่ย น้องเจเจว่าเอาไว้ตังก๋างเนี่ย ตุ๊ลุงไปคุยมันเนี่ย มันดังอยู่ซ้ายขวา เป๋นว่ามันฮู้เหลือเฮาก็เนี่ย เฮาก็เป๋นนักเลงเครื่องเสียงเหมือนกั๋นนะ แต่มันฮู้คอม อันนั้นก็ขอบคุณน้องเจเจเน่อ รีโมทเข้ามา ก็บอกไว้ว่าถ้าว่ามันมีปัญหาอันใดก็ ว่ารีโมทเข้ามาเน่อนี่นะ รีโมทเข้ามา อันนี้ก็เป๋นผู้ฮู้นะ สอนตุ๊ลุงหื้อทันเหมือนกั๋นนะ น้องเจเจเนาะ เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาเถิงต๋อนนี้ตุ๊ลุงจะเล่านิทานสักเรื่องสองเรื่องก่อนเน่อ แล้วก็จะมาเล่า ก็จะมาประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อย แล้วจะมาตักตังหลายนะ เอา เล่านิทาน วันนี้นิทานมาในชาดก มาในธรรม เอากำเล็กกำน้อย นิทานในธรรม ซึ่งก็เป๋นนิทานตี้ว่าคติ สอนอกสอนใจ๋ ทำความกตัญญูพ่อง ทำศีลธรรมพ่องนี่นะ อันนี้ศีลคุ้มครองโลก มีศีลมีธรรม คุ้มครองเฮา จื้อเปิ้นก็บอกว่า กุลาวกะชาดก วงเล็บ ศีลคุ้มครองผู้ปฏิบัติ เนี่ย ศีลห้า ศีลแปด เนี่ยกะเนาะ ก่อน ณ เชตวันวิหารเนอะ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเหล่านี้แก่พระภิกษุ เปิ้นเล่าถึงเหตุที่จะต้องกรองน้ำก่อนที่จะเอาน้ำนั้นมาฉันนะ ต้องกรองน้ำก่อน เพื่อกลัวมันจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะ จะติดด้วยมาเอ้ยเนาะ ความว่า ในอดีตนั้นพระตถาคตของเฮานี่เสวยพระชาติปินมานพเนอะ ปินมานพ ก็นามว่า มาฆะมานพ นี่ เจ้ามาฆะปูจานะ มาฆะมานพเนอะลงเนอะ มาฆะมานพนี่ก็มีหน้าที่อบรมสั่งสอนผู้คนที่มาฮักษาศีลห้านี่ ก็อย่างศรัทธาญาติโยมไปเข้าวัดปฏิบัติธรรม ก็จะมีสาธุเจ้าครูบาอาจารย์ เปิ้นก็จะมาอบรมศีลธรรมกรรมฐานเนี่ยกะ อันเดินจงกรมพ่องกา ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิภาวนาพ่องกา ฮักษาศีล ฟังธรรม นำภาวนา อีนะเนาะ จนทำหื้อเจ้าบ้านเจ้าเมืองนั้น เลิกก๋านก่ออาชญากรรม จนมีความสามัคคีกันดีนะ เอามาว่าเลิกก๋านก่อกรรมกระทำความชั่ว คนอยู่ในศีลในธรรมกันหมด มีไผลักไผจก มีไผฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีไผจุเปิ้นตกเบ้ซื้อของอย่างนี้นะ อาชญากรรมตังหลายก็บ่มีเลย บ่มีคดีใดๆ อีนะ บ้านเมืองนั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขกันมาโดยตลอดนะ อยู่มาเป็นสุขโดยตลอด แล้วก็ครั้งนั้นก็บ่มีคดีอะไรหยังเนาะ จนว่าครั้งนั้นบ่มีคดีทรัพย์สินอันใดของเจ้าบ้านนี่มันตกหล่นหาย แล้วก็บ่มี เปิ้นว่าบ่มีคดีทรัพย์สินของนายอำเภอ นายอำเภอชั่ว อีหวังเปิ้นว่านะ ก็ลอยลอไป เนี่ย เขาหมายความคดีชั่วนี่ก็ เปิ้นรับส่วยพ่องกา รับสินบนพ่องกาอีกอะ ของที่เปิ้นมาจัดตั้งจัดสร้างหยังต่อมาต้องมีส่วยอะนะ เปิ้นว่าเอาสุกเงิน สุกเงินนี่นะ คนก่อนบอกว่าสุกเงินนะ เพราะว่าบ่ได้รับสินบนว่านายอำเภอชั่วนั่นนะ นายอำเภอนั้นก็จึง ใส่ร้ายมาฆมานพกะ ว่าหาว่าหลอกลวงประชาชน ตุ๊เจ้าตุ๊เนี่ย อันจะตุ๊เจ้านะ มานพนี่นะ เปิ้นมาจุหลอกลวงประชาชน จนว่าพระเจ้ามคธะ พระเจ้ามคธะนี่ก็เลยตัดสินว่า อันแต๊กาเนี่ยมันฟังใต้ฟังเหนือ พระเจ้าก็เลยจะเอาจ้างว่า ไปเอาจ้างมาย่ำ เอามาเหยียบว่ะ เอาจ้างมาเหยียบเลย คือจะเอามันตายจมธรณีกับตีนจ้าง แต่จ้างกลับบ่กล้าเหยียบเลยว่ะ บ่กล้าย่ำว่ะนะ เพราะว่าบารมีของมานพเนี่ย เปิ้นเนี่ย เปิ้นหนักอะ ทำให้จ้างนี่ ตัวอ่อนใจอ่อนว่าเปิ้นมีความผิดเนี่ยกะ ต่อจากหั้นพระราชาหันว่า หันเขาก็จึงสงสัยอะนะ สงสัยก็เลยจัดให้มีการไต่สวนสอบถาม สืบสวนกันแถมใหม่ แล้วพิสูจน์ความจริงว่า จั่งใด เลยฮู้ความจริงทั้งหมดเนาะ ว่าพระราชาหันว่านายอำเภอนี่เป็นคนที่บ่ดี เป็นคนที่ว่าใส่ร้ายป้ายสีเปิ้นนี่กะ เลยหื้อนายอำเภอเนี่ยเป็นบริวารนะ ตอนนี้ไปหื้อเลิกละเลิกเนอะ แต่ทำอย่างอันนี้บ่ได้แล้วเอ้ยนะ นายอำเภอก็รับผิดนะ ก็เลยว่าขอยอมรับผิด ท่านพญาจอมเมืองก็เลยหื้อนายอำเภอเนี่ยไปเป็นบริวารของมานพ ไปเป็นลูกน้องบ่นี่ แต่ไปเป็นลูกน้องตั้งแต่หั้นนะ เป็นต้นมาว่ะ ในกาลต่อมาเมื่อมานพสิ้นอายุ ขัย ก็ไปเกิดเป็นเต้าสักกะเทวราชดู เนี่ย ในการทำคุณงามความดีไปเกิดเป็นปุ้นนะ เป็นเจ้าสักกะเทวราชปุ้น ครั้งหนึ่งหันบรรดาลูกครุฑนะ ลูกครุฑ พญาครุฑนะ ลูกครุฑถูกยักษ์ไล่ล่า พญา ลูกครุฑนี่นะ ลูกพญาลูกครุฑเนี่ย ปะโถ ถูกพญายักษ์ไล่ล่าว่ะ จึงนั่งเฮอบิน พระใจปุโธ ว่ามาสมัยใหม่ ท้าวสักกะเทวราชก็เลยนั่งราชรถว่ะ จะเฮอบินนะ สมมาเนี่ย เลยนั่งราชรถ ย้อนกลับไปฮับว่ะ ไปฮับลูกครุฑนะ โอ้ เมื่อทำให้พญายักษ์ทั้งหลายนี่เข้าใจผิดว่า โอ้ บ่าเดี๋ยวนี้นะ ปุโธ ท้าวสักกะเทวราช ปุโธ เปิ้นนำเอาเทวดาเนี่ย มาเสริมกำลัง เฮา หมู่เฮาอยู่บ่ได้แล้ว แตกทัพหนีกันหมดว่ะ แฮ่ เรื่องนี้ก็จบลงไป ในกาลต่อมาเนี่ย มานพผู้นั้นก็คือองค์พระตถาคตนั่นเอง แน่ แล้วก็ข้อคิดเรื่องนี้ผมก็บอกว่า ทำดีย่อมได้ดี นี่ เนี่ย ทำดีไปเนาะ ศรัทธาเนาะ เอา แถมเรื่องหนึ่งเปิ้นจะหื้ออันนี้ มุนิกะชาดก มุนิกะชาดก คือวงเล็บหมูสบาย ย้ำก่อนนะเนาะ แต่ยินพระอาจารย์เน้นหลักเปิ้นเล่า หมูกุดก็หมาแหลดอะนะ เป็นที่โมนด่ะ หมูนี่ตู้เอาปากกุดกุดไปเนี่ย เอาไถ นาเนี่ย จนว่าดินปุขึ้นมากะ หมาเนี่ยมันลักได้มีกันลาบอยู่หั้นเนาะ ทีนี้มันแล้วแล้วบ่ หมูก็จะไปพักผ่อน ก็หมาก็ไล่แหลดกะ เปิ้นมาหันใส่ก่อน นี่มันฮอยหมาทั้งหมดนี่น่ะ หมาเนี่ยมันคักด้วยกะ เปิ้นก็เลยเอาหมากินข้าว อันนี้ มุนิกะชาดก หมูสบาย ปิ้นจะใดลองฟังผ่อเนอะ ในกาละเมินนานมาแล้ว ณ เชตวันวิหาร พระพุทธเจ้าของเฮาเปิ้นก็ตรัสชาดกเรื่องนี้ เปื้อเตือนสติภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่ง ละจากการปฏิบัติธรรม เพราะไปหลงใหลในการดูแลของภรรยาเก่า ความว่า ในอดีตนั้นพระตถาคตของเฮาเสวยพระชาติเป็นโค ก็คือโงอะ นามว่ามหาโลหิต นี่ มหาโลหิต โคนี่นะ เป็นโงเนาะ โคก็คือโงเนาะ สุกรนี่แปลว่าหยัง สุกรนั้นไซร้คือหมาน้อยธรรมดา มันจะกะ สุกรก็คือหมูกะเนาะ นั่นมันเพลงบ่เนี่ย มีนามว่าเนอะ โคนี่เปิ้นมีนามว่ามหาโล หิตนี่นะ อันนี้เปิ้นมีน้องจายเนอะ มีน้องบ่าวเปิ้นนะ มีน้องอยู่โตหนึ่งเนอะ โคตัวนี้นะ มีน้องอยู่โตหนึ่ง โคนี่ก็คือองค์พระตถาคตมาเสวยพระชาติเป็นโค มีนามว่ามหาโลหิต น้องเปิ้นแถมโตหนึ่งก็คือโงน้อย โงต่างมาเนาะ มีชื่อว่าจุลโลหิตนะ จุลแปลว่าน้อยนะ เป็นน้องของมหาโลหิตนะ เปิ้นอยู่กันสองปี้น้อง สองปี้น้องทำงานหนักเด้อ โคนะ ปุดต้น ลากไม้ลากตอ คอยช่วยเหลือกิจการงานต่างๆ ของกระทุมพี นี่ กระทุมพีนี่เป็นเจ้าของ และภรรยาโดย ผิดกับเจ้าสุกรตัวนี้นะ วันวันหนึ่งเอาแต่นอน เอาแต่นอน กินกินนอนนอนว่าหมูนี่นะ โอ้ มันตึงได้เยะเวียกเยะการสังอ่ะ หมูนี่นะ กินแล้วก็นอน นอนแล้วลุกมากิน เนี่ยนะ ทำให้จุลโลหิตนะ น้องของอันมหาโลหิตนั่นนะ น้อยใจว่า เฮานี่เยะการหิมต๋าย หิมต๋าย อ้ายเอ๋ยเนี่ย ไอ้เจ้าสุกร ไอ้เจ้าหมูน่ะ มีกะกินกินนอนนอนนี่ มันหยังมาสบาย เฮาหยังบ่สบายอย่างเปิ้นพ่องอีกอะ ก็มาถาม ปี้อ้ายใต้โหเปิ้นเนาะ ก็กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน เฮานี่เยะการหิมหนุ่มหิมต๋ายเนี่ย บ่ได้พักได้ผ่อนกันแล้วเนี่ย นี่นะ ถามปี้จายว่าทำไมบ่เกิดมาสบายอย่างหมูพ่องอีกอะ เฮาหยังบ่เกิดมาสบายอย่างหมูพ่อง มหาโล หิตซึ่งเป็นอ้ายเนาะ โคตัวอ้ายเปิ้นก็ปลอบใจน้อง ปลอบใจน้องว่า ถึงว่าเฮาจะทุกข์ยากลำบากนะน้องเอ๋ย แต่เฮาก็มีชีวิตอายุมั่นยืนยาวเนอะ นี่นะ เฮาก็จะมีชีวิตอายุมั่นยืนยาว เฮาได้ช่วยเจ้าของ เฮาช่วยเจ้านายเฮา แล้วก็เฮาก็จะมีอายุมั่นยืนยาว เพราะหยัง เพราะว่าบ่เหมือนพวกสุกร หรือว่าพวกหมู วันๆ นั้นสุขสบาย แต่เนี่ย บ่มีแต่เนอะ สุดท้ายก็จะโดนเขาเชือดเขาฆ่า จะโดนฆ่าทิ้ง แล้วก็จะเอาเป็นอาหารของหมู่มนุษย์ทั้งหลายด้วยเนอะ ทำหื้อจุลโลหิตน้องจายคลายความน้อยใจไป กลับไปทำงานขยันขันแข็งดังเก่าเนี่ย จากนั้นบ่นานสักเท่าใด เจ้าสุกรตัวหนึ่งก็ถูกลากออกมาจากคอก แล้วเปิ้นก็เอามาสังหาร เพื่อว่าจะได้เป็นอาหารเลี้ยงในงานแต่งงานเนอะ เลี้ยงในงานแต่งงานดังกล่าว มหาโลหิตกล่าวไว้ อย่างกำที่มหาโลหิตกล่าวไว้ คืออ้ายเปิ้นกล่าวไว้ เปิ้นเลี้ยงไว้กินเป็นอาหารเนอะ ในกาลต่อมาภรรยาของกตุมพีนั้นก็คือภรรยาเก่าของภิกษุ แล้วก็มุสิกะสุกรนั้นก็คือภิกษุผู้กระสันนั่นเองในกาลบัดนี้นะ โดยผู้เป็นน้องนั้นก็คือพระอานนท์ในกาลบัดนี้แหละ ส่วนโคมหาโลหิตนั้นก็คือองค์พระตถาคตนั่นเอง ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็ว่าบุคคลใด ทำกิจประโยชน์ย่อมเป็นที่เคารพ เนี่ย จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นนิทานก้อมเนาะ มาเล่าสู่จู้กันฟังนะ หื้อศรัทธาได้ยินได้ฟังกันไปเนาะ แล้วก็มีแถมบทหนึ่ง วันพุธนี้ตุ๊ลุงก็จะเอา ธรรมบรรยายเนาะ พวกเจ้านะ จะเสาะหาธรรมบรรยายหื้อ ศรัทธาญาติโยมก็ตื่นเจ๊าลุกเจ๊ากันหน่อยเนอะ วันกลางวสาน่ะเนาะ ถ้าตื่นเจ๊าลุกเจ๊าก็มาฟังรายการตุ๊ลุงวันพัด ศุกร์ เสาร์ ตี 3 ถึง 5 โมงเนาะ ที่เปิ้นหลับเปิ้นนอนก็เปิ้นสร้างบรรยากาศวันค่ำวันค่ำ แต่เฮา สว. เนี่ยตื่นมาก็เปิ้นว่าบ่หลับนะ ก็ถ้าตื่นมาเจ๊าก็ฟังแก้ง่อมแก้เหงา เอาขันรายการหื้อมันแจ้งเนาะ ฆ่าเวลาเป็นกู้เป็นกีมกันหื้อมันแจ้งนี่นะเนาะ หื้อศรัทธาได้ฟังกันไป ก็จะสรรหา ยังมีหยังสักอย่างเท่านั้นเลยนะ บึดก็เสาะหาเนาะ ค่ำคืนหรือว่าเจ๊า มันสงบเดียวนะ อันนี้ว่าแล้วก็เอาว่ามันกันบ่เนาะ อันนี้ คนรวยหรือคนจนอย่าไปดูที่เงินแน่ ต้องดูที่ใจ เปิ้นว่านะ คนรวยคน จนอย่าเพียงดูที่เงิน ต้องดูที่จิตที่ใจ เนี่ย เงินคำกำแก้วก็อย่างว่านะเนาะ เงินคำนี่หรือคือกระดาษ แต่มันมีอำนาจ อำนาจเงิน ถ้ามันมีก็ตบปากมองต้องแห้งนี่ ถ้ามันมีก็สบาย ใค่อยากหยังใค่กินหยังอี้นะ เข้าร้านก็ยังสะดวกสบายนะ ของแลกเปลี่ยนโตย ถ้ามีเงินน่ะ มีเงินตรา คนรวยหรือว่าคนจนก็อย่าเพียงดูที่เงิน ต้องดูที่ใจ ถ้าใจอิ่มก็รวยนะ ใจยังหิวก็จน เปิ้นว่าหื้อมีแต่ความเพียงพอ ถ้าเฮาพอเมื่อใด เฮาก็ปล่อยวางสุขใจเมื่อนั้น ถ้าเฮาบ่พอเตื้อก็ทุกข์ไปอยู่อี้นะเนาะ อย่างที่เฮาได้ฟังท่านมหาสมชาติเล่า คุณนายตุ๊กแก คุณนายตุ๊กโตอ่ะ คนใจ๊เปิ้นก็ห้อยตวยตามแต๊ๆ นี่ เปิ้นก็ตานตวยแต๊ๆ นี่ กึ่งต่อกึ่ง แล้วบ่เขียนจื่อเปิ้นลงอ่ะเนาะ บ่ได้เอ่ยจื่อเอ่ยนามเนาะ ได้ขึ้นไปสู่วิมานก่อนนี่ คุณนายก็ไปติดอยู่ที่การกึดการสร้างอ่ะเนาะ ตายไปแล้วก็เอากำเนิดเกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นตุ๊กโตเฝ้าศาลา ว่าดูศรัทธา โอ้ น่าคิดเนอะ ท่านมหาสมชาติเปิ้นเล่าหื้อฟังนะ ตอน 1 ตอน 2 โธ่ ชวนติดตาม ถ้าเฮาใจ อิ่มก็รวย แต่ถ้าเฮาใจหิวก็จน นี่ เมื่อความหิวกระหายทะยานอยากขับดันนะ บุคคลผู้นี้มีเท่าใดได้แค่ไหนก็บ่ปอ เนี่ย มันบ่ปอ สิ่งที่มันบ่ปอนั่นก็คือ ความทะยานอยาก ใค่ได้ติ๊กๆ อี้กันเนาะ นี่ก็คือคนที่แสนที่จะจนแล้ววะนะ รวยแล้วก็ยังเซาะขอหามาแถมใหม่น่า เพราะว่ายังจนอยู่นะ ก็ยังจนก็คือมันบ่เพียงพอ มันไม่พอเพียง แล้วก็เมื่อความปอ บังเกิดขึ้นที่ใจ ย่อมฮู้จักเพียงพอในสิ่งที่มีอยู่ตามอัตภาพ นี่ก็คือคนรวยละนะ อันนี้นะ ถ้าว่าเฮามีความปอนี่คือคนรวยละ ลุงหนานเปิ้นว่า คือลุงหนานอาคม เตจนา ยินดีในสิ่งที่ควร ได้ ปอใจในสิ่งที่ควรมี เต้าอี้ชีวิตเฮาก็มีสุขแล้ว ลุงหนานเปิ้นว่า สโลแกนเปิ้นนะ คนเฮาเกิดมานี่มันบ่ได้เอาหยังมาตวยสักน้อย ตายไปแล้วก็บ่ได้หยังเอาไปตวยสักอย่าง นี่ แต๊กาเนาะ บัญชีรายรับ รายจ่ายตลอดชีวิต ของเฮาทุกคนเหมือนกัน เท่ากัน คือว่าเท่าตึน เท่าตึนวะ เกิดมาเท่าตึนวะ ต่างก็คือที่จิตวะ ต่างก็คือที่จิต ที่จิตที่ใจ เปิ้นว่าคนโง่เขลาเบาปัญญา ย่อมปล่อยความ กระหาย ความอยากปิ๋นเจ้าหัวใจ เนี่ย อันหยังมาก็ใค่ได้หมด อุดตู้ มือถือรุ่นใหม่มาก็ใค่ได้ อี้นะเนาะ ปิ๋นขี้ข้าของกิเลส คอมรุ่นใหม่มาก็ใค่ได้ อี้นะเนาะ เขาย่อมปิ๋นขี้ข้าเสือหิว เนี่ย เสือหิวก็คือกิเลส เขาย่อมปิ๋นขี้ข้าเสือหิว แฟชั่นใดมาก็ใค่นุ่งหมด อี้นะ จะมีชีวิตทั้งชาติ ทั้งชีวิตดิ้นรนทุรนทุรายนะ ใค่ได้ของเปิ้นนะ แม้ตอนตายเขาก็ขนเอาหยังวัตถุอันใดไปบ่ได้สักอย่าง เปิ้นว่าคนโง่ย่อมเป็นขี้ข้าของความทะยานอยาก ก็คือกิเลสน่ะ ตัณหาคือความทะยานอยาก เมื่อถึงวันตายความจริงก็เปิดเผย บ่ได้เอาหยังไปแม้แต่สักอย่างเดียว แน่ จบลงไปซะนะ เนี่ย บ่ได้หยังไปสักอย่าง มีแต่ขาวกับดำ บาปกับบุญเต้าอั้นเน่อ ที่จะติดสอยห้อยตามเฮาไป นะ บ่มีหยังจะติดตามเฮาไป หรือว่าจะ อย่างเพลงที่น้องเจเจเปิดนั่นน่ะ ใหญ่คับฟ้า เล็กเท่าฝาโลงเนี่ยเนาะ ต่อไปขอแจ้งข่าวกันเน่อ ศรัทธาเน่อ ที่เฮาจะไปตานเตนเนี่ย เปิ้นมีนี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โอ้ ก็คนก็จะไปกันหลายแฮะนี่เนาะ ศรัทธา ค่ารถค่าลางก็บ่ใจ้หน่อยๆ นะ ศรัทธา เป๋นปันสองปันปู๊นกั๋นเน่อ แต่ก็ใจ๋เถิงอะ นะ ไปบ่ใจ้ไก๋นะ ไปปู๊นน่ะ อีสานปู๊นน่ะ ก๋านใผไปได้ ไปเป๋นไปตี้มันก็ก๋านนะโมม เป๋นก๋าน เปินๆ นี่นะ ก็ไปได้ มีเงินมีคำก็ไป ไปเปิดหูเปิดต๋า บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นนี่เป๋นจาใด ก๋านแห่เตนวาสาเนี่ย นครพนมน่ะ เป๋นนึ่งก็แล้วเน่อ ตุ๊ลุงก็มันเกยไปตวยหลวงพ่อเตื้อนึ่งก๋า หล่ายน้ำโขงปู๊นเนี่ย เป๋นเมืองลาวน่ะ แต่เป๋นเมืองลาวน่ะ เปิ้นไปมาหาสู่กั๋น เวลามีก๋านมีงานวัดพระธาตุดอยพนมเนี่ยนะ เปิ้นก็มาแอ่วกั๋นน่ะ นะ ก็คือความสัมพันธ์สองฝั่งโขง นะ เปิ้นแจ้งทุกๆ ท่าน หื้อจื้อ หื้อจ้วยดึงกลุ่มเปิ้น รถตู้นี่นะ ตี้จะเดินตางไปถวายเตนภาคอีสาน คือนครพนม ในระหว่างวันตี้ 23 24 25 สิงหาคม 2567 นี่เนาะ ก็หื้อเข้ากลุ่มกั๋น หื้อครบทุกคนตวยแน่ แล้วก็ โอ้ ตังสายเวียงป่าเป้า สายเวียงป่าเป้าก็มี แม่จิรพันธ์เขานี่ก๋าเนาะ เปิ้นก็เป๋นผู้นำ ในตังรถรา ตังเนี่ยเนาะ แม่จิรพันธ์เขาก้า หรือว่า หลวงปู่ดอยเขาก้าเนี่ยเนาะ โอ้ สายเวียงป่าเป้ามี 12 กันรถตู้กั๋นเน่อ 12 กันนี่ก็มันก็ 100 ปลายแล้วนะหลวง กันนี่มันขี่ได้อยู่ 10 คนก่านะ รถตู้นี่นะ ศรัทธา 11 ตึงคนขับอะ ตึงเจ้ามันอะ 10 กันก็ 100 คนแล้วเนาะ อันนี้มา 12 กัน โหลนึงพอดีอะเนาะ สายเจียงใหม่ละปูนซ้ำหนักเหาะ สายเจียงใหม่ละปูนน่ะ 27 กันนะตุ๊หลวง 27 รถตู้นะ เออ แล้วก็ 27 เนี่ยก็ 200 ปลายอะเนาะ แล้วก็อันสายลำปางก็จำนวนห้ากันรถตู้ดู รวมกันเป็น 44 กันรถตู้นะ เออ 44 กันรถ แล้วก็รถอันครอบครัว รถส่วนตัวอันบนนั้นนะบอกอันนี้นะ รถส่วนตัว ปิกอัพก้ารถหยังก้านะ เอาไป รวม 24 กันรถตู้เนอะ แล้วก็ เบอร์โทรของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญนี่ เฮาก็จะได้เขียนไว้เนอะ 0998366322 นี่นะ 0998366322 นะ จดไว้เนอะ แล้วก็จะได้แจ้งกำหนดการเดินทางกันนะ จง แจ้งพิกัดเนาะ เฮาจะไปตางสายใด จะไปจุกันตี้ไหน จะไปรวมกันตี้ตางใดอี้นะ เฮาก็จะไปใส่น้ำมันรถกันตี้ไหนอี้นะ เฮาก็จะได้บอกกันอื่นกันไป แล้วก็หลวงเขาก็เซาะหาเบอร์ของอันเจ้าของรถเลยเนอะ เบอร์เจ้าของรถนะ อันนี้ก็คือการไปตานเตนเนาะ ไกลอยู่เด้อหน้าไม่หลวงเนาะ เกมสตางค์วันได้หลวง ก็เกมซุปหมากไว้โตย เอาหยัง เอายา ยาหยัง พ่องยาความเด่นความดัน ก้าหยังก็เกมไว้นะ สบู่ ยาสีฟัน เอาไปนอนนี่นะ ใผมักเหม่งก็เอาเหม่งไปด้วย อันนี้ทำงานนะหลวงเด้อ ขอประกาศหื้ออันคณะศรัทธาเปิ้นฝากประกาศมาเนาะ เปิ้นว่าขอเจิญจวนคณะศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญทุกๆ ท่าน ทุกๆ ท่านเนอะ ทุกๆ คน ทุกๆ ท่าน เข้าร่วมทำบุญบรรจุหัวใจพระพุทธเจ้า พระเจ้าตันใจหลวงอันเตียน ในวันอาทิตย์ที่ 28 เนี่ย กรกฎาคม 2567 นี่นะ เวลา 18.00 เนาะ 18 ก็ 6 โมงเนาะ 6 โมงแลงนะ ณ ที่วัดพรหมมงคลท่าล้อ นี่ พรหมมงคลท่าล้อนี่ก็หล่ายดอยหล่อ หล่ายดอยหล่อเนี่ย หล่ายอัน วัดอันวังคำป้อมนี่นะ ศรัทธา ซึ่งก่อนนี่เปิ้นก็มาตานวังคำป้อมก็มี ไปตางวังผางก็มีกะ สมัยป้อหลวงสุขเขาแหนมก่อนนะเนาะ แล้วก็ แล้วเดี๋ยวนี้เปิ้นมีวัด เปิ้นแปลงวัดแล้ว แต่เปิ้นจะบรรจุหัวใจพระเจ้า ถึงวันนี้เปิ้นแปลงอันกำแพงกั้นดินเนาะ กั้นดินมาแปลงกันตะวันอาจารย์ดิษเขานี่นะ ก็จะมีครูบา ครูบาตาง หยังก็ ฝั่งเมืองอะ หยังก็ ปากเมือง ปากเมือง เปิ้นก็จะมาเป๋นเก๊าเป๋นก้านโตย แล้วก็จะมีก๋านเจริญพระพุทธมนต์นี่กะ นะ ตี้วัดพรหมมงคลท่าล้อ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็เจริญพรฝากประกาศมาโตยจากตุ๊ปี้วันใหม่เนอะ ตุ๊ปี้วันใหม่ ซึ่งเป๋นพระเลขาเจ้าคณะตำบลโตย ฝากประกาศเนอะ ศรัทธาญาติโยมไปร่วมทำบุญกิ๋นตานกั๋น ก็แต่ละวัดแต่ละวาเปิ้นก็มีก๋านกึ๊ดก๋านสร้างห้างแป๋งกั๋นเนาะ หลายตี้หลายตาง หลายวัดหลายวา หื้อศรัทธาญาติโยมเฮา ใก้ตี้ไหนก็ไปตี้หั้น ต๋ามแต่กับก๋ำลังทรัพย์ของเฮา เปิ้นมีนักก็ฮอมนัก เฮามีน้อยก็ต๋ามบาทต๋ามแฮงไผมันเนอะ จะไปทำบุญเอารัดเอาเปรียบกั๋น แล้วแต่ก๋ำลังทรัพย์ก๋ำลังศรัทธาเฮาเนาะ ฉะนั้นใน วันตี้ 28 ปู้นเนอะ นี่นะ วัดพรหมมงคลท่าล้อ 28 เป๋นวันติ๊ดพอดีกับติ๊ดหน้าเนี่ยเนาะ ติ๊ดหน้านี้ นี่ก็ฝากประกาศโตย แล้วก็ในวันพุธนี้ก็ตุ๊ลุงก็จะมาเข้า รายก๋านส่งต๋อนเจ๊า แล้วก็จะมาประกาศแถมเนาะ ข่าวสารงานบุญ ถ้าว่าใผตังใดมีข่าวสารงานบุญ จะฝากตุ๊ลุงประกาศ ก็เจิญกั๋นได้เนอะ โตยจะว่ากระตุ้นก๋านทำบุญเนาะ อย่างอั้น ข่าวสารงานบุญนี่ก็เป๋นก๋านกระตุ้นก๋านทำบุญทำอย่างนึ่ง นะ อันนี้ไปตุ๊ลุงก็จะลองตั๊กตังหลาย จงดี ประสาน อันนี้นะ เปิ้นก็ นวลสิริ หินเขียว เปิ้นก็ฟังอยู่เน่อนะ ฟังรายการตุ๊ลุงเขาอยู่ แล้วก็อันนี้พระครูสุทัศน์ก้า วัดนางแล ลำปางพุ้นนะ แล้วก็อันนี้นวลนิจ เชาวชาติ โยมนวลนิจ เชาวชาติ อยู่ฟังอยู่ อันนี้คุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ เจเจบอกเสียงปกติดีแล้ว ไอ้ดู เจเจบอกว่าเสียงปกติดีแล้วนะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจเจ นะกะ พอดีเปิ้นรีโมทเข้ามาได้ แล้วเครื่องเก่าของตุ๊ลุงนี่เปิ้นรีโมทเข้ามาได้ แต่ตุ๊ลุงเกยกันเครื่องเก่านะกะ เครื่องเก่านี่มันเฮาฮู้ใจมันนะ อยู่กับมันมาเมินน่ะเนาะ โอ้ เปิ้นว่ามันตกรุ่นไปแล้ว ช่างเปิ้นบอกว่าบ่มีอะไหล่ซ่อมแล้วตุ๊ลุง เนี่ย มันตกรุ่นไปแล้วนะ ตุ๊ลุงว่าจะคล้ายโฮงยานะ จะคล้ายอั้นหมอสลาม เสี้ยงกับมันจะหลายแล้วนะ ซ่อมมันก็อย่างรถเก่าอะเนาะ ขี่ไปก็ซ่อมไป ยังไม่ได้ซ่อมแต่วัดเด้อ กลุ่มเทพารักษ์ 22 โยมพิสมัย อันนี้จากนางแลพุ้นเนาะ นางแลปุ้น ลำปางเนาะ แล้วก็โยมอันนี้เกษณีเนาะ โยมเกษณีก็เจริญพรเด้อ อันนี้ชัดเจนดีเจ้า เป็นของอันแม่ครูเพลินพิศ ทิพฤกษ์ จากบ้านแป้น นี่ก็เปิ้นฟังตลอดเนาะ ขอบคุณ หลายๆ เด้อ แม่แดง อัมพร จากแดนดอกไม้จอมตอง พุทธนิมิต อันนี้เป็นจ้างฟ้อน โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยก็ฟังจากบ้านแม่หยวก แม่หยวกก็กลางเวียงเชียงใหม่นะ ศาลากลางฟังจากวัดฝายหินชัดเจนดี แม่สวยไล กิติวงศ์เด้อ น้ำดิบน้อย แต๊ก้าเนาะ แม่สวยไลนี่ มาป้อเลี้ยงสายเขา พี่น้องตังน้ำดิบน้อย ดอยนิมิตก็ฟังกันหลาย ป้อเสี่ยวไซเขา ป้อเสี่ยวทรัพย์เขา ป้อเลี้ยงถาเขานะ ไปตังป้อครูศรีนวล แก้วสุข ป้อครูเก่า วันนั้นไปงานก็ไม่ได้อู้กันดีสักกำนะ เปิ้นมากำเดียวก็แต่ไม่ได้ตั๊กตายป้อครูสักกำ วันสรงน้ำพระธาตุดอยนิมิตนะ แล้วก็ไหว้สาเจ้าคณะตำบลโตยเนอะ พระเจ้าอธิการพิเชษฐ์ สิริภัทโท ตุ๊พิเชษฐ์เฮาเนาะ แล้วก็มีกลุ่มคลื่นสีขาว 149 โตยนะ อันนี้ก็เปิ้นตั๊กมาตังหลาย เนาะ ขอบคุณเนอะที่เปิ้นฟังกันอยู่ พี่น้องฝางก็ดี ลำปาง พี่น้ององคหลวงในเมือง พี่น้องตังแม่แจ่มเนาะ เปิ้นฟังกันหลวงหลายก็ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้วางสายเด้อเนอะ ศรัทธาเนาะ นะ พวกเจ๊านี่ก็จะวางสาย เพราะว่าแลงนี่เปิ้นอยู่บ้านอยู่จองกัน ศรัทธาญาติโยม เปิ้นไปเยียะการทำงานกัน ก็ปิ้นสัง เปิ้นฟังเฮาก็ดีอกดีใจแล้ว ตุ๊ลุงมาอู้ผิดพลาดประการใดก็ดี ขอสุมาอภัยกับสายปี้สายน้องญาติโยมตังหลายโตย ตี้ได้ฟังกันมาตั้งแต่ต้น วันนี้มาแตนเปิ้น เวลาของตุ๊ลุงนี่มันมาวันจันทร์ปุ้น วันนี้ท่านพระครูอภิวัตร รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เปิ้นติดภาระธุระไปติดศาสนกิจ ไปทำสามีจิกรรม ในกิจกรรมวัสสา แล้วเปิ้นไปสุมาคารวะกันนะ วันนี้ก็ตุ๊ลุงได้มาแตนไปก่อน อ้าว พบปะกันใหม่เนอะ โจคดีมีจัยเหมือนกัน จุ๊คนจุ๊ต้าน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง